Ts'oonya na nla'neiinya jo' libro Mateo. Yuu na jen jnda ntyjii na cwila'neiinya, ñ'oom waa macanna' na nljo' n'oon na nlaweeya naquii' nqueenya, na cha'waa xuee na m'aanya tsjoomnancue waañe. Mateo capítulo 6, ndo' versículo 9. Nla'neiinya ndo' ntsantyjaya jo' versículo 13. Saa ticha'tso versículo mein na nla'nein ntyja 'naan na xuee je'. Jaa nla'neiinya cantyja 'naan cwii o we versículo xuee je'. Chiuu waa matseinein na ñequio ñ'oom ndaa na jndyee nla'neiinya 'naanya jo'. Jnan to versículo 9, 'o ntsa'yo' cha'waa ñ'oom na jacue na luaa'ñe. Cwijom tsala'neiinya. Ndi matso na luaa'ñe jo': ñequio xuee' Tsotyëëya Ty'ööts'om ndo' Jnaan Jesucristo. Quia na cwila'nein'yo' nnom Ty'ööts'om luaa canduu'yo'. Quiaa'yo' cuenta je', cha'tsondyo cwii cwa: Tsotyëëya na m'aan' cañoom'luee, ñequii'chen catseit'maan'ñena' xue'. Candyo cantyja na matsa'ntjom'. Caluii cantyja na l'ue ts'om' nnom tsjoomnancue cha'xjen na macwiluii cañoom'luee. Quiaa' nantquie na macanna' jâ xuee je'. Catseit'man ts'om' jâ na tia na jndë l'aayâ cha'xjen jâ cwila't'man n'öönyâ nn'an na cwila'tjööndye ndëëyâ. Cateijndei' na tincjaachuuna' jâ na nl'aayâ yuu na ticatsa'ntjomna'. Ndo' catseicandyaandyu' jâ cantyja 'naan' juu na tia. Ee cha'waa na yo na cwii cjaana', 'u cwiluiindyu' na matsa'ntjom', ndo' cwiluiindyu' na jndu', ndo' tseixman' na catseit'maan'ñena' 'u. Caluii ya. Amén. Ñequio ñ'oomtsco je' cwijom tsala'neiinya, cha'xjen na waa na cwila'neiinya jo' ñequio ñ'oomndaa. Versículo 9 hasta 13. Matso na luaa'ñe: Vosotros, pues, oraréis así. Cwa je' cha'tsondyo: Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga tu reino, hágase tu voluntad, como en el cielo, así también en la tierra. El pan nuestro de cada día, dánoslo hoy, y perdónanos nuestras deudas, como también nosotros perdonamos a nuestros deudores. Y no nos metas en tentación, mas líbranos del mal, porque tuyo es el reino y el poder y la gloria por todos los siglos. Amén. Cwitjööchen na nla'naan'tyëëya ljeii mein, macanna' na nl'uuya nnom Ty'ööts'om ntseinein ndëëya. Cwii we versículo waañe na neinncoo' xuee je' 'naanya. Jo' macanna' na ntaanya. Ndo' l'ue ts'oonya na nla'jomndyö oración waañe. Yuu na jaa nl'uuya nnom Ty'ööts'om cats'aan na nljoo' ljeii mein nqueenya xuee je'. Tsotyëëya Ty'ööts'om na mana'ndye cañoom'luee. Cwila't'maanndyö xue', Ta, naquii' cwitsjoom waañe. Cantyja 'naan' ljeii waañe na cwila'naanya na maje'ndyo naquii' hora waañe, Ta Ty'ööts'om, macan', Ta, na 'u ntseijndö' naquii' ts'om cwii ndo' cwiindyö na squeñ'oomya ñjaanñe. Ndo' na nla'naanya, ndo' na nnty'iaaya ljeii meinñe, ñ'oom na neinnco', Ta Ty'ööts'om, na m'mon' ndëëya ñjaanñe. Ñequio ljeii na cwila'naanya luaañe. Cwitaanya, Ta Ty'ööts'om, na 'u catseinein' ndëëya cwitsjoom waañe, ñequio Espíritu na cwiluiindyu'. Cha na nla'no'nâ ljo' 'nan cwit'moon ljeii meinñe. Cha na nliu yayâ ljo' 'nan na 'u l'ue ts'om', Ta Ty'ööts'om. Nmein, Ta, ñ'oom na cwitaanya cwitsjoom waañe. Catio'naan'ndyu' naquii' xquen cwii ndo' cwiindyö na cwindyëëya ljeii meinñe, nannom ndo' nanlcu, ndo' cha'tso nn'an na ndyuaa na ñ'en quintaanya. Catio'naan'ndyu', Ta Ty'ööts'om, hora waañe. Ntyjaa' n'öönya na matseijndö' n'öönya ñequio joo ljeii meinñe na cwila'naanya cwitsjoom waa, Ta Ty'ööts'om. Nmein, Ta, ñ'oom na cwil'uuya. Manndö na cha'tso nmein na mache', Ta. Ee cwitaanya nmeinñe ñequio xuee' manquiti juu tí, Ti'jnda' Jesucristo, cuentaaya. Amén. Gloria a Dios. Na ncwindyuaandyo' nn'aanya yuu na waa asiento 'naanya. Ñ'oom na macanna' na nla'neiinya o na nljo' nqueenya naquii' cwitsjoom waa, nn'aanya, na tquia ndaa xuee je'. Cwila'naanya jo' Mateo capítulo 6 ndo' versículo 9. Versículo na t'man na nla'neiinya cantyja 'naan' xuee je', nn'aanya, jo' versículo 10. Yuu na matso na luaa'ñe: Candyo cantyja na matsa'ntjom'. Caluii cantyja na l'ue ts'om' nnom tsjoomnancue cha'xjen na macwiluii cañoom'luee. Ñequio ñ'oomtsco je' jo', ljeii versículo na matsona': Venga tu reino, hágase tu voluntad, como en el cielo, así también en la tierra. Ljeii waa ndo' versículo waañe na macaⁿna' na nlana̱a̱ⁿya na ya cwitsjoom waañe, cha na ljo' nquiaaya ndo' quiaaya cuenta ljo' ñ'oom cwilana̱a̱ⁿya quia na cwil'uuya ñ'oomts'om Padre Nuestro. Jaa manncoo' ngiuuya na nl'uuya Padre Nuestro. Jaa manncoo' ngiuuya na nto' aa x'ee ñ'oomts'om waañe hasta na ntsquieya versículo 13, yuu na nl'uuya amén. Cwii jo' cwilacu'a ndyueeⁿ, cwilueⁿ amén. Ñ'oom na jndyee macaⁿna' nla'no̱o̱ⁿ'a ya cha'waa ñ'oomts'om waañe. Nchii na tuii na', nchii na t'mo̱o̱ⁿ ta Jesús juuna' cha na nnda̱a̱ na nlana̱a̱ⁿya juuna' na cwe' na nncañjom na na jaa ntseinda Ty'o̱o̱ts'om jaa. Nchii jo'. Jesucristo t'mo̱o̱ⁿ ñ'oomts'om waa nda̱a̱ discípulo 'naaⁿ'aⁿ chiuu waa na joo na nlaneiⁿna nnom Ty'o̱o̱ts'om, chiuu waa na joo na nl'ana cwii oración, chiuu waa na joo na nntaⁿna cwii 'naⁿ. Jo' na ta Jesús t'mo̱o̱ⁿ juuna'. Nchii na t'mo̱o̱ⁿ na' na to̱ⁿti na nlaneiⁿna, na nlat'maaⁿ'ndyena Ty'o̱o̱ts'om. Ee versículo na matsona' nlat'maaⁿ'ndyena Ty'o̱o̱ts'om. Jo' luaa' versículo 9, yuu na cwiluena ñequio ñ'oomtsco: Padre nuestro que estás en los cielos, nda̱ je', santificado sea tu nombre. Luaa' ljeii na macaⁿna' na nntseit'maaⁿ'ndyu' jom. Versículo waa na ntycwii quia na nncwiⁿ versículo 9, mana ntycwii ñ'oom na matseit'maaⁿ'ndyu' jom. Xeⁿ na jaa nlqueeⁿya cuenta, ñequio ñ'oomndaa cwil'uuya ñ'oom waa: Tsotya̱a̱ya na m'aaⁿ' cañoom'luee, ñequii'cheⁿ catseit'maaⁿ'ñena' xue'. Mana ntycwii je' ñ'oom na catseit'maaⁿ'ñena' jom. Cha'tso xjen na jaa na nl'aaya cwii oración, na nlana̱a̱ⁿya ñequio Ty'o̱o̱ts'om, ñequii'cheⁿ nl'uuya: Catseit'maaⁿ'ñena' 'u, catseit'maaⁿ'ñena' xue', catseiwe'ntyena' 'u Ta. Luaa' ñ'oom na jndyee ncue na nl'uuya quia na nntaaⁿya cwii 'naⁿ nnom Ty'o̱o̱ts'om. Nchii na majndeito 'naⁿ na jaa cwil'ua̱a̱ya, majndeito jo' nl'uuya nnom Ty'o̱o̱ts'om. Nchii jo'. 'Naⁿ na jndyee macaⁿna' na nl'uuya nnom Ty'o̱o̱ts'om quia na cwilana̱a̱ⁿya, oo quia na cwitaaⁿya cwii 'naⁿ, 'naⁿ na jndyee na nl'uuya nnoom: Ñequii'cheⁿ catseit'maaⁿ'ñena' 'u Ta, ñequii'cheⁿ tseiwe'ntyena' 'u. Nda̱ quia je', mana nl'uuya cwaaⁿ 'naⁿ na jaa cwitaaⁿya nnoom. Jo' ts'iaaⁿ na juu ñ'oomts'om waa ma'mo̱ⁿna' chiuu waa na nntseineiⁿ ts'aⁿ nnom Ty'o̱o̱ts'om, oo chiuu waa na nntseineiⁿ ts'aⁿ ñequio Ty'o̱o̱ts'om. Versículo 9, jnda̱ t'mo̱o̱ⁿ ta Jesús na matsoom na 'o ndu'yo', quia na cwilaneiⁿ'yo' nnom Ty'o̱o̱ts'om, 'o ndu'yo' ñ'oom waañe: Tsotya̱a̱ya na m'aaⁿndyu' cañoom'luee, ñequii'cheⁿ catseit'maaⁿ'ñena' xue'. Luaa' je' na t'mo̱o̱ⁿ ta Jesús, luaa' nl'uuya quia na nlana̱a̱ⁿya ñequio Ty'o̱o̱ts'om. Je' je' nnaⁿna' je' ñ'oom na jaa cwitaaⁿya nnom Ty'o̱o̱ts'om. Jo' na macaⁿna' maxjeⁿ cwii cwii versículomeiⁿ' queⁿ cuenta. Ñ'oom na jndyee na macaⁿna' na nntaaⁿ nnom Ty'o̱o̱ts'om na cwil'uuya nnoom, na matsona' luaa ñequio ñ'oomtsco: Venga tu reino, hágase tu voluntad, como en el cielo, así también en la tierra. Luaa' je' taachii na cwilat'maaⁿ'ndyo̱ Ty'o̱o̱ts'om, maqueⁿ' cuenta. Sa̱a̱ luaa' je' jaa cwil'uuya oo cwitaaⁿya cwii 'naⁿ nnom Ty'o̱o̱ts'om ñequio ñ'oomndaa. Quia na matsu' versículo waa, na matsona': Venga tu reino. Ñequio ñ'oomndaa je' matsu' ñ'oom waa: Candyo cantyja na matsa̱'ntjom', caluii cantyja na l'ue ts'om' nnom tsjoomnancue cha'xjen na macwiluii yuu? Cha'xjen na cwiluii cañoom'luee. Ndo' jo' na matso ljeii ñ'oomtsco waañe je' na cwila'naaⁿya ñjaaⁿñe: Así también en la tierra como en el cielo. Cha'xjen na waañe cañoom'luee, maluaa' caluiina' ñjaaⁿñe. Luaa' je' taachii na jaa cwilat'maaⁿ'ndyo̱ Ty'o̱o̱ts'om, xeⁿ nchii je' cwitaaⁿya cwii 'naⁿ nnoom, aa waqueⁿ' cuenta je'? Versículo 9, na cwil'uuya santificado sea tu nombre, jo' luaa' na cwilat'maaⁿ'ndyo̱ jom je'. Versículo 10 je', venga tu reino. Luaa' je' cwitaaⁿya nnom Ty'o̱o̱ts'om na juu cantyja na matsa̱'ntjoom, candyona' je'. Yuu ndyona'? Ndyona' tsjoomnancue waa nnaaⁿya. Venga tu reino, hágase tu voluntad, como en el cielo, así también en la tierra. Ñequio ñ'oomndaa je' cwil'uuya je': Cha'xjen na cwiluii cañoom'lueeñe, cha'xjen na jnda̱ mawaa na cwiluii cañoom'luee, maluaa' ta cwitaaⁿya na nluiina' nnom tsjoomnancue waañe. Luaa' je' ñ'oom, nchii na ntsu': Sa̱a̱ ja mantyjii ñ'oomts'om Padre Nuestro. Mantyjii chiuu waa ntsjö ñ'oon waañe. Ee je' na macoljo' ts'an ja, oo matsity'ue jndyi ja, ee ndo' chen quio ñ'oon ts'on waañe chen ncju'na' jon. Ee ndo' chen maje' ntsjö ñ'oon ts'on waañe cha' na nntyquie'na' jndyii m'an'. Oo tsanjndyii m'an'. Ñ'oon ts'on waañe, macwii ñ'oon waa tyichuna', nn'an ya. Jo' chi xen na 'u teinon wja mawe na, ñinseinin' ñ'oon ts'on waañe, ee na mantyjö' jndyii, ee na mantyjö' tsanjndyii. Nchii jo' ts'ian' na', nn'an ya. Nchii jo' ts'ian' na', ta'nan yuu, ta'nan yuu matso ta Jesús, jan ni, quia na cwalanin' yo' nnon Ty'öts'on luaa candu' yo'. 'U ta na waa na jndu', quindyo' tsanjndyii m'an', oo quindyo' jndyii m'an' na manchje xtyo'. Ta'nan, ñ'oon na matso ta Jesús na 'o nndu' yo': Tsotyë ya na m'an' cañoon'luee, santificado sea tu nombre. Luaa majo'ndyo. Na cwal'uu ya je', na caluii t'man ndyu', tseit'maan'ñena' xue'. Ñ'oon na jndë we je', caluii je' cantyja na l'ue ts'on' nnon tsonnancue waañe cha'xjen na cwiluii cañoon'luee. Queen yo' cwenta. Nntsalei'naan ya cwii ndo' cwii juuna'. Ndo' 'o nnty'ia' yo' aa waa cwii joo na matsona' na ñ'oon ts'on waa nntsu' cha' na nquindyö jndyii. Versículo 11, chiuu waa matso na m'aan cwii ts'an na nndëë tsei'naan' jo' ñequio ñ'oon ndaa. Chiuu waa matsona' versículo 11. Aa maquen cwenta je'. Versículo 10. Jo' yuu na cwitaan ya, cha'xjen 'nan na cwiluii cañoon'luee, luii na nnon tyuaa waañe. Je' je', versículo 11 matsona' ñequio ñ'oon tsco: El pan nuestro de cada día. Cwil'uu ya je', dánoslo hoy. Ñequio ñ'oon ndaa je': Nantquie na macanna' ja na tyicwii xuee, ñinquii'chen na quiaa' joo na, ta. Ñeen xjen je' ntsquie ñ'oon na ntsu'. Ñ'oon waa nantquie na ndi. Versículo 11, 'mon ta Jesús, na quia na cwilanin ya ñequio Ty'öts'on, cataan ya nnon Ty'öts'on na nñequiaan nantquie na macanna' jaa, nñequiaan 'nan na macanna' jaa. Ñequio ñ'oon tsco matsona' tyoo'. Saa ñequio ñ'oon ndaa tyioon na nantquie. Ee majuu nantquie, majuuna' na tyoo'. Maquia na 'u ñinjndo', macwa' cwii tyoo', mantsu na ñinjndo'. Versículo 12 je', matsinintina' ñequio jo' ñ'oon tsco. Cwiichen ñ'oon na cwitaan ya nnon Ty'öts'on. Matsona' luaañe: Y perdónanos nuestras deudas, como también nosotros perdonamos a nuestros deudores. Ljei waa na wjaatina' je', versículo 12, matsona': Catseit'man ts'on' ja ta na tia na jndë l'aa ya, ee ndi' cha'xjen ja ta, jo' 'nan cwil'aa ya. Cwilat'man n'ön ya nn'an na cwilatjöndye ndëë ya. Manti' je' cwilat'man n'ön ya. Saa quen' cwenta, nn'an ya, xen na juu ts'an na tueeti 1 oo 2 metro jo' naquii' jñan 'nan', na tyiljo ya ts'on', ee ñi xen je' chen. Aa wanaan na nntsu' ñ'oon waa nnon Ty'öts'on: Tseit'man ts'on' ja ta na tia na s'aa ya, ndo' cha'xjen ja seit'man ts'ön ya tsanm'an'? Aa wanaan na nntsu' ñ'oon ts'on waa nnon Ty'öts'on, oo aa tiwanaan? Wanaan na nntsu' ñ'oon ts'on waa nnon ta Ty'öts'on. Xen na 'u ts'an na tjei' cwii tan' tyuaa', jndë seit'man ts'on' jon, xen na 'u ts'an na sh'ue tsjoon jndyo tsmein', jndë seit'man ts'on' jon, quia jo' 'u wanaan ntsu' nnon Ty'öts'on: Tseit'man ts'on' ja ta. Ee manty'ia' ja ta na jndyee ncue ja, ljo' 'nan s'aa ya. Tsanm'an' na tjein' tyuaa ya, seit'man ts'ön ya jon. Tsanm'an' na sh'uen jon tsjoon jndyo tsmein', seit'man ts'ön ya jon, ta. Je' je' macan ta, cha'xjen na seit'man ts'ön ya jon, maluaa' tseit'man ts'on' 'u ja je'. Saa xen na 'u, nn'an ya, ni 1 metro tueeti ts'anm'an' na tajooti tioon' 'naan'an, ndo' tinndëë ntseit'man ts'on' jon, aa wanaan na ntsu' ñ'oon ts'on waa nnon Ty'öts'on je'? Ta'nan. Cwe' tsi'yan' ndyo'. Cwe' tsi'yan' ndyo' na 'u ntsu'. Ntsu' ñ'oon waañe: Como también nosotros perdonamos a nuestros deudores. Cwe' tsi'yan' ndyo'. Mayati xen na 'u tinndëë nntseit'man ts'on' jon ñequio 1 metro na tajooti tioon' 'naan' luaa', mayati tintsu' na 'u matseit'man ts'on' jon. Jan, nmeiin' ñ'oon na ma'mon ñ'oon ts'on waañe. Meiin chjö nchii cha'xjen na cwilue nn'an. Xen na nndëë mandi ñ'oon ts'on waa, t'man na ya. T'man na ya 'nan waa, ljo' na ya 'nan waa. Versículo 13. Wjaatina' na cwitaan ya nnon Ty'öts'on. Mayuu' na matsona': Cateijndei' na tyi'ncjaachuna' ja na nl'aatyee ya yuu na tyi'catsei'ntjonna'. Cateijndei' ja na tyi'l'aatyee ya na yuu na 'u tyi'l'ue ts'on' 'nan natia. Ndëquia je' matsona': Ndo' catseicantyaa'ndyu' ja cantyja 'naan' juu natia. Ee cha'waa na yuu na cüiwja na 'u cüiluiindyu' na matsa'ntjom', ndo' cüiluiindyu' na jndu', ndo' tseixman' na catseit'maan'ñeen na 'u. Macüil'ue je'. Amén. Ñequio ñ'oon tsco na tëntycüii ljei' waañeen matsona': Y no nos metas en tentación, mas líbranos del mal. Ti'nin' ta na nncjachu' tyii na jaa na nl'aaya yuu na tyia, oo yuu na ticatsa'ntjom na', oo yuu na tyixcüe, oo yuu na 'u tyil'ue ts'on'. Aa maquen' je' cüenta quia na cüil'uuya ñ'oon ts'on waa? Nmeiin' ñ'oon matseinein' nnon Ty'öts'on. Cateijndei' ta, na tants'aa tye 'nan na tyis'a, na tants'aa tye 'nan na tyixcüe. Cateijndei' ja ta. Saa chiuu waa manty'ia nn'anya cha'tso xuee na 'u tja' w'aa ts'on, cha'tso xuee na 'u sinin' ñ'oon ts'on waañeen? Cüantyi je' 'nan na jndë sa' yuu na maty'ionya na'? Cüantyi je' 'nan na ntyji' na macjaawee' ts'on Ty'öts'on na 'u jndë teiquioo' mache'? Ee na 'nan' oración waañeen, aa jndë sa' chuhui' oo aa minchjo ta'nan? Aa matseitjö na' na cüil'uuya ñ'oon ts'on oo aa ya? Aa majo' ndyo? Xen na m'aan cüii ts'an na sitjö' ñi njom 'u, cüaan 'nan na s'aa ñequiondyu', ndo' 'u tyo'tsit'man ts'on' jom, ñ'oon ts'on waañeen nn'anya tyi'cüa 'nan na ntsu' na'. Ee 'u matsu' nnon Ty'öts'on: Cha'xjen na jaa ta jndë jla't'man n'önya nn'an na cüila'tjöndye ndëëya, malua' je' catsit'man ts'on' 'u jaa. Ñequio ñ'oon tsco matsona': como también nosotros perdonamos a nuestros deudores. Cha'xjen na jaa jndë jla't'man n'önya. Saa xen na tyo'tsit'man ts'on' je', juu ts'an na ma'mon ñ'oon ts'on waañeen, juu ts'an na ma'mon chiuu waa na ncatsu' cüii cüii 'ndyo ñ'oon waañeen, aa tso njom' ljo' ts'iaan' cüii cüii nnon ñ'oon mein', ndo' chiuu waa tseixman' na macanna' na 'u ntsu' na'? Jon tontyi nn'anya je' na 'u. Ee xjen na jnanna' ñ'oon ts'on wa', nn'anya jndë ljoo' xquen', ndo' hasta xjen na ntycüiina'. T'man na ya jndë mawaa. Ee 'u jndë ma'nan' ntsu' ñ'oon ts'on wa'. Saa nchii la'ti' 'man na cüindyi cüii nn'anya. T'man na ya ee 'u 'nan' ntsu' credo xjen na jnanna' jo' na jndyeechen, xjen na ntycüiichen credo wa'. T'man na ya. Saa ljo' ñ'oon matseinein'? Majndeitichen quia na tyotsaaya w'aa ts'on na cüila'nein nn'an ñ'oon tsco, t'mon nn'an ñ'oon ts'on min' ñequii'chen ñ'oon tsco ndëëya. Cha'waa ñ'oon na cüila'nënya, maxjen tyi'liuu ljo' ñ'oon cüila'nën. Tontyi na jo' yuu na mayuu' na quen na nl'u je' ñ'oon waañeen. Na jndye ndii' na cüindyi cüilue nn'an ñ'oon waañeen na quen na' nlacüaa 'ndyo ts'an ntso ts'an: Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Cje cje m'anna'. Saa ljo' ñ'oon matseinein 'ndyo' na matseinein'? Manlacüaa nnda' 'ndyo cüiichen, cüii tman chjo juatyeen lua' quia na c'en canto. Ntso ts'an je', nlue nn'an 'ñeen na nt'ö na je': Venga tu reino, hágase tu voluntad como en el cielo, así también en la tierra. Cje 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 m'an juana'. Saa ljo' ñ'oon cüila'nein nn'an m'an' na cüit'ö na ljo' ñ'oon? Ja nuin' 'nan na macanna' na jaa quëën cüenta nn'anya. Cha'waa tiempo na jaal'uuya ñ'oon ts'on miin, jaal'uuya na'. Aa cüe' na cachque' 'ndyo ts'an jndë l'uuya? Luaa' tsijomna' tyol'uuya ñ'oon ts'on miin cüe' na cachque' 'ndyo ts'an, cüe' na ma'mon na 'in ntyjii ts'an ñ'oon ts'on, cüe' na ma'mon ts'an, cüe' na ma'mon na 'in na macaa ts'an w'aa ts'on. Saa nchii luaa' nn'anya ntyja 'nan ñ'oon ts'on waañeen. Jo' chii jaa xuee je' nla'nënya cantyja 'naan' cüii versículo na matsinin ñ'oon ts'on Padre Nuestro. Saa nla'nënya, 'io nla'nënya cantyja 'naan' cüii versículo, ndo' cüiichen xuee nla'nënya cantyja 'naan' cüiichen versículo, ndo' cüiichen xuee nla'nënya 'naan' cüiichen na'. Luaa' nin versículo na nla'nënya na je', tontyi versículo 10 na macan na nla'nënya nn'anya. Luaa' tyia' na jen t'man waa cantyja 'naan jaa tiempo waañeen na m'aanya tsjoon nancue waañeen. Jaa cha'tsondyë na cüil'uuya ñ'oon ts'on Padre Nuestro, cüil'uuya: Venga tu reino, hágase tu voluntad como en el cielo, así también en la tierra. Luaa' ñ'oon ts'on 'naanya, nmeiinchen nn'anya jndë ljo' nquenya. Tontyi versículo wa' na'ein na nla'nënya je', 'io na nla'nënya, yuu na matsona': Candyo cantyja na matsa'ntjom'. Caluii cantyja na l'ue ts'on' nnon tsjoon nancue waañeen cha'xjen na macüiluii cañoon'luee. Tyi'ljiiya nn'anya na m'aanya ñjaan ñi, aa m'aan 'ñeen 'o cañjon' tyii ts'on cha'na ljo' 'nan cüiluii tyii cañoon'luee yuu na m'aan Ty'öts'on? Aa m'aan cüii ts'an ndëë ntso cha'na ljo' 'nan jndë jndyi' 'u na cüiluii cañoon'luee? Aa waa 'nan na cüiluii oo aa tjaa 'nan? Aa m'an nn'an cañoon'luee? Aa m'an nn'an yuu na m'aan Ty'öts'on, oo aa manenquii Ty'öts'on m'aanñeen jo'? Jo' 'nan cüil'ati nn'an xen na m'an nn'an, ndo' xen na tjaa 'nan jo' c'om nn'an cañoon'luee. 'Nan na jndyee cüila'non'a m'an ángeles. Ndo' cüaan nt'onchen na m'an je'? M'an nt'on nn'an na maxjen cüiluii tyquendye na m'an jo' jo'. Ndo' m'an ñequia na matso libro Apocalipsis na tando' matyi jnda to', aa nn'an s'a tando' matsona'. Mati jndaa'to aa nn'aⁿ ndo' mati jndaa'to aa na quioo', sa̱a̱ tando'na matsona'. Sa̱a̱ joo cha'tsoti ñ'oom na cola'neiⁿna ñequii'cheⁿ ñ'oom na catseit'maaⁿ'ñena' Ty'o̱o̱ts'om. Apocalipsis capítulo 4, versículo 6. Nla'neiⁿya chiuu waa oo nla'no̱o̱ⁿ'a chiuu waa cantyja 'naaⁿ' ljo' 'naⁿ niomti cañoom'luee ndo' ljo' 'naⁿ cwiluii la'ñeeⁿ yuu na m'aaⁿ Ty'o̱o̱ts'om. Versículo 6 matsona' luaa'ñe: Jo nnom tio'ñeeⁿ, jo nnom tio na wacatyeeⁿ Ty'o̱o̱ts'om cañoom'luee, jo nnom tio'ñeeⁿ waa cwii 'naⁿ. ¿Ljo' 'naⁿ waa jo' jo', nn'aⁿya? Waa cwii ndaaluee. ¿Chiuu waa ndaaluee'ñeeⁿ? Jeeⁿcheⁿ ndya' caxuee ndaaluee'ñeeⁿ cha'jom tsioo. Ndo' ndiocheⁿ tio'ñeeⁿ m'aⁿ ñequiee 'naⁿ na tando', na niom n'om nda̱a̱na jo naⁿnqueⁿna ndo' jo nda̱a̱na. Jaa luaa' waa yuu na m'aaⁿ Ty'o̱o̱ts'om je'. Jo nnom tio 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om oo jo x'ee tio'ñeeⁿ, ¿m'aaⁿ ljo' 'naⁿ? M'aaⁿ ndaaluee matsona'. Ndo' nañoom' tio'ñeeⁿ m'aⁿ ñequiee 'naⁿ na tando'. Ndo' joo 'naⁿ na tando' jo' je', niom n'om nda̱a̱na jo naⁿnqueⁿna ndo' niom n'om nda̱a̱na jo nda̱a̱na. Sa̱a̱ ñequiee naⁿ'ñeeⁿ na tando' na m'aⁿ jo nnom Ty'o̱o̱ts'om. Versículo 7 je', juu tsaⁿ na wando' najndyee, matseijomna' jom, ¿cha'cwijom ljo' 'naⁿ? Cha'cwijom liom. Luaa' waa cwii 'naⁿ na najndyee na meintyjee' jo nnom Ty'o̱o̱ts'om, sa̱a̱ wando' 'naⁿ na meintyjee' jo nnom tio na m'aaⁿ Ty'o̱o̱ts'om. Matseijomna' 'naⁿ'ñeeⁿ cha'cwijom liom. Ndo' tsaⁿ na jnda̱ we je', matseijomna' jom cha'cwijom, ¿ljo' 'naⁿ tseijomna'? Matseijomna' tsaⁿ'ñeeⁿ cha'cwijom quioo'jndyo jom. Luaa' jnda̱ we na cwinty'iaaya, cwii cha'cwijom liom ndo' cwii je' cha'cwijom quioo'jndyo. Ndo' tsaⁿ na jnda̱ ndyee, ¿matseijomna' nnoom cha'na nnom ljo' 'naⁿ? Matseijomna' nnoom cha'na nnom ts'aⁿ je'. Luaa' jnda̱ ndyeendyena. Ndo' tsaⁿ na jnda̱ ñequiee, ¿matseijomna' jom cha'cwijom ljo' 'naⁿ? Cha'cwijom cachi. Luaa' waa nnom tsaⁿ na cwa' manda̱. ¿Tsaⁿ najndyee aa ljo'? Queⁿ'yo' chiuu waa waa. Tsaⁿ najndyee cha'cwijom liom jom, ndo' tsaⁿ na jnda̱ we je' cha'cwijom quioo'jndyo, ndo' tsaⁿ na jnda̱ ndyee je' cha'cwijom nnom ts'aⁿ, ndo' na jnda̱ ñequiee je' cha'cwijom cachi. Ñequiee 'naⁿmeiⁿ' na m'aⁿna jo nnom tio 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om cañoom'luee, nchii cwe' quia waa na m'aⁿya na jo' jo', nn'aⁿya. Luaa' 'naⁿmeiⁿ' m'aⁿna jo nnom Ty'o̱o̱ts'om cha'tso xjeⁿ. Ndo' quia je' ñjaaⁿ matseineiⁿna' versículo 8. Ndo' cha'tsondye joo naⁿ'ñeeⁿ na tando' niom yom yom lquiina, cha'waandye naⁿ'ñeeⁿ lquiina chuu' n'om nda̱a̱na. Naxuee natsjom, ¿chiuu cwil'ana? Ticoomeintyjee'na na cwiluena. ¿Ljo' ñ'oom cwiluena je'? Nquii Ta Ty'o̱o̱ts'om na matseixmaⁿñê cha'tso nnom najnda̱. Oo candu'yo' chiuu waa cwiluena cwii we ndyee: Lju', lju', lju' cwiluiiñê. Nqueⁿ m'aaⁿ nacjee' na jnaⁿjndyeena', maxjeⁿ m'aaⁿ ndo' m'aaⁿ, ndo' nncwe'ntyjo̱ na nncwjee'cañoom. Ñequiee naⁿ'ñeeⁿ na tando' na m'aⁿ jo nnom Ty'o̱o̱ts'om, juu 'naⁿ na cha'cwijom liom, cha'cwijom quioo'jndyo, cha'cwijom nnom ts'aⁿ, cha'cwijom cachi, joona m'aⁿ cha'tso xjeⁿ, naxuee natsjom ticoomeintyjee'na na cwiluena ñ'oomwaañe: Nquii Ta Ty'o̱o̱ts'om matseixmaⁿñê cha'tso najnda̱, cwiluena je', lju', lju', lju' cwiluiiñê. Nqueⁿ m'aaⁿ nacjee' na jnaⁿjndyeecheⁿna', ndo' m'aaⁿ, ndo' m'aaⁿ, xontycwii ntyja 'naaⁿ'aⁿ. Luaa' ñ'oom na cwilue ñequiee naⁿ'ñeeⁿ na m'aⁿ jo nnom tio 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om. Aa nda̱ ljo' queⁿya je', chiuu waa waa na waa cañoom'luee je'. Luaa' waa na waa cañoom'luee, nn'aⁿya. Versículo 9 na ta cwiiti na m'aaⁿ juu Apocalipsis 4:9 matsona' luaa'ñe: Joo ñequiee naⁿ'ñeeⁿ na tando' cwilcwii'na nquii Ty'o̱o̱ts'om na wacatyeeⁿ tio, jom na tjaa yuu cantycwii na wanoom'm. Cwila't'maaⁿ'ndyena jom ndo' cwiñe'quiana na quianl'uaaⁿ'aⁿ. Versículo 10 je'. Candya̱a̱ya je'. Quia na cwil'ana na ljo', quia jo' cha'tso 24 nn'aⁿ na cwiluiitquiendye. Candya̱a̱ya, jo nnom tio'ñeeⁿ m'aⁿ ñequiee na tando', cha'cwijom na cwe' na cwila'to̱' ts'iaaⁿ na nluii cañoom'luee. Cha'cwijom na cwe' na cwila'to̱' chiuu waa na nluiit'maaⁿ'ñe xuee' Ty'o̱o̱ts'om. Sa̱a̱ quia na joo naⁿ'ñeeⁿ cwila'c'uaa ndyueena cwiluena lju', lju', lju' cwiluiiñê, quia jo' cha'tso 24 nn'aⁿ na cwiluiitquiendye na m'aⁿna cañoom' Ty'o̱o̱ts'om, mati joona je', quia na cwindyena ñ'oom cwilue naⁿ'ñeeⁿ na tando' na lju', lju' cwiluiiñe Ty'o̱o̱ts'om, quia jo' joo 24 na m'aⁿ je' na cwiluiitquiendye, matso ljeiiwaañe: Cwita'na cantyena jo nnom nquii na wacatyeeⁿ tio'ñeeⁿ, cwila't'maaⁿ'ndyena jom na tjaa yuu cantycwii na wanoom'm. Ndo' cwitsa̱'na corona 'naaⁿna jo nnom tio 'naaⁿ'aⁿ. Ndo' cwiluena, ¿cwaaⁿ ñ'oom cwiluena je'? Joo 24 luaa' cwila'neiⁿna cwiicheⁿ tmaaⁿ' nn'aⁿ na jndye na cha'cwijom na 'ooñ'om, cha'cwijom 'ooñ'om servicio'ñeeⁿ, cha'cwijom na 'ooñ'om juu culto'ñeeⁿ jo nnom Ty'o̱o̱ts'om. Jo' ts'ian cwil'a, aa cañjoon' na yo cwantindye nan'ñeen. Jo' ts'ian cwil'a ñequiee nan'ñeen na meintyjee'ndye na nñoon tio 'naan' Ty'ööts'on. Cwii m'aan ntyja waañe, cwii m'aan ntyja waañe, cwii m'aan ntyja waa, ndo' cwii m'aan ntyja waa, ndo' tio 'naan' Ty'ööts'on je' xcwe ñjonna'. Joo ñequiee nan na tando' cwiluena: Lju', lju', lju' cwiluiiñe Ty'ööts'on. Nquii na m'aanñe na cjee'chenna' ndo' maxjen m'aan ndo' m'aan. Quia na cwileic'uaa ndyuee na cwiluena ñ'oonwa', quiajo' cha'tso 24 nn'an na cwiluiitquendye jo' je', ñequieendye na m'an na cwila'to'na. Saa nacjoo' yuu na m'an joona je' m'an nnda' cwiichen 24 je'. Cwint'iaaya 20 ndo' cwe' waljoo' nnda' cwiichen ñequiee. Saa cha'tsondye nan'ñeen quia na cwilue nan tando' na lju' cwiluiiñe Ty'ööts'on, quiajo' joo na cwiluiitquendye je', matso ljeii waañeen, cwita' na cantye na jo nnon tio na wacatyeen Ty'ööts'on. Cwilat'maan'ndyena jon. Ndo' mati joona cwiluena cwii ñ'oon. Joona cwiluena ñ'oonwaañeen je': 'U Ta Ty'ööts'on, Ta Ty'ööts'onya na t'man cwiluiindyu'. Jeen matsona' na cwit'maan'ndyu'. 'U tijoon cantycwii cantyja na jndu'. 'U saa' cha'tso na niom. Tuiina' ng'e na l'ue ts'on', ndo' ndi m'aanna' ng'e 'u. Chiuu waa matso na ljeii waañe quio ñ'oon tsco, xen na la'naanya versículo waañe quio ñ'oon tsco? Ñeen juu maleiñ'oon Biblia ñ'oon tsco, aa cwindyaaya je' cwileic'uaa nnda' ñ'oon voluntad? Aa mandi' je'? Ndo' juu ljeii Padre Nuestro cwil'uuya, cwil'uuya quia na cwil'uuya na venga tu reino, hágase, ljo' 'nan? Tu voluntad. Ndo' Apocalipsis 4:11 majo'ti ñ'oon. Tuiina' ng'e tu voluntad, ndo' ndi m'aanna' ng'e luaa' l'ue ts'on'. Jo' chii jaa macanna' la'naanya t'omti ñ'oon voluntad. Na cha'waa tsjoonnancue na m'aanya nn'anya, tuii tsjoonnancue waañeen, aa ee 'u tcan' na caluiina'? Aa tiyuu'? Macwii tiliuya xen ntax'ee ndyö, aa ntyji' chiuu waa quia tuii tsjoonnancue najndyee? Mein jo' tiljei' 'u, aa tiyuu'? Mein xuee najndyee ncuee na s'aa Ty'ööts'on cwii cwii nnon 'nan, mein jo' tiljei' 'u. Ljo' 'nan s'aa Ty'ööts'on xuee ndë we? Maxjen mein jo' tiljei'. Ljo' 'nan s'aan xuee ndë ndyee? Maxjen mein jo' tiljei'. Cwanti xuee s'aan na cha'waa tsjoonnancue? Cwanti xuee s'aa Ty'ööts'on tsjoonnancue? S'aa Ty'ööts'on tsjoonnancue yon xuee, nn'anya, yon xuee. Ndo' xuee na jndë ntquiee' je' tajndye Ty'ööts'on. Jo' chii cantyja 'naan' na xuee ndë ntquiee' na tajndye Ty'ööts'on, maluaa' tqueen na cha'tso na yon xuee cal'aaya ts'ian. Ticwii quia na nndë yon xuee na l'aaya ts'ian, cwii xuee je' nñequiaaya na ntajndyëëya. Saa je' jaa nchii ntajndyëëya xjen na tajndye jon. Jaa ntajndyëëya, saa jo' na cwilat'maan'ndyö jon je'. Ndo' jon quia na tajñeen, jon mayuu' tajñeen, ee mandë jon cwiluiiñeen na matsa'ntjon cantyja na tuii tsjoonnancue waañeen. Apocalipsis cwint'iaaya na matsona' na tuii tsjoonnancue waañeen ng'e 'u ta l'ue ts'on', ng'e tu voluntad 'nan' 'u, jo' na tuiina'. Ndo' na ndi m'aan tsjoonnancue waa je', ñeen cantyja 'naan' na m'aanna' oo waana'? Macantyja 'naan' Ty'ööts'on na waana', voluntad 'naan' jon. Jo' na waa tsjoonnancue waañeen, jo' na jaa m'aanya. Hasta meinntyja na wando' 'u, nn'anya, 'u wando'ti', je' m'aan'ndyu' je', saa nchii ntyja 'nan' 'u. 'U wando'ti' ee luaa' l'ue ts'on Ty'ööts'on. Jon cwiluiiñeen na matsa'ntjon chiuu waa na m'aanya, nn'anya. Quiajo' ñ'oonwaañe na cwila'naanya luaañe, aa jndë ljoo' nquëënya ljo' 'nan na waa cañoon'luee, nn'anya? Jo nnon Ty'ööts'on cwanti nn'an na cwila'tö' na cwilat'maan'ndye jon? M'an ñequiee. Ndo' quia na cwileic'uaa ndyuee ñequiee nan'ñeen, cwit'öna' nt'onchen, cwantindye nan'ñeen je'? 24 nn'an na xjen cwiluiitquendye. Saa cwiquen'yo' cwenta, titseinein na ntyja 'naan ángeles. Matseinein na t'omti ntyja 'naan nn'an na cwiluiitquendye jo'. Ndo' joo na cwiluiitquendye, nnon ñeen catsona'? Maxjen m'an nt'onchen nn'an, ee juu joo na cwiluiitquendyena ndëë nan'ñeen. Ndo' joo ñequiee nan'ñeen na m'an jo x'ee tio 'naan' Ty'ööts'on na maxjen luaa' m'anhan na cwilcwii'na xuee' Ty'ööts'on. Saa quia na cwileic'uaa ndyueena, quiajo' joo anciano'ñeen mana cwita' na cantye na jo nnon tio 'naan' Ty'ööts'on. Mana cwiluena je' ñ'oonwa': 'U Ta Ty'ööts'on na t'man cwiluiindyu', jeen matsona' na cwit'maan'ndyu'. Ndo' aa cwiluena tiyoyo, tiyoyo, tiyoyo? Ee joo ñequiee nan'ñeen na tando' na m'an jo nnon Ty'ööts'on, matso ljeii cha'tsoti xjen, naxuee ndo' natsjon, na cwiluena ñ'oonwa', na cwiluena lju', lju', lju' cwiluiiñe Ty'ööts'on. Na xuee ndo' na tsjom, nn'aⁿya, nchii cwa xjeⁿ na tañjoom' ya n'om na, nn'aⁿya. Ndo' cantyja na luaa' waa na cwiluii je', cwinty'iaaya luaa' cwiluii cañoom'luee, nn'aⁿya, yuu cwiluii 'naⁿmeiⁿñe. Cañoom'luee je', queⁿ' cuenta quia na jaa cwil'uuya ñ'oom ts'om Padre Nuestro, cwil'uuya: Venga tu reino, hágase tu voluntad como en el cielo, así también en la tierra. Voluntad 'naⁿ' 'u, Ty'o̱o̱ts'om, caluiina' ñjaaⁿñe. Voluntad 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om je', ndi', jo' na jom matsa̱'ntjom, nn'aⁿya, jo' na jom jeeⁿ matsona' na cwit'maaⁿ'ñe. Waa la gloria na jom cha'tso xjeⁿ. Nmeiⁿ' ñ'oom na cwitaaya je', na m'aaⁿya, yuu m'aaⁿya, m'aaⁿya nnom tyuaawaañe. Cwil'uuya na hágase tu voluntad ñjaaⁿñe, Ta Ty'o̱o̱ts'om. Catsa' 'naⁿ na 'u l'ue ts'om'. Jaa cwe' jaañjoom' n'o̱o̱ⁿya 'naⁿ na cwiluii cañoom'lueeñe, maluaa', Ta, jeeⁿ l'ue n'o̱o̱ⁿya na luiina' nnom tyuaawaañe. Luaa' ñ'oom matsu' quia na 'u matseineiⁿ' Padre Nuestro. Ndo' Padre Nuestro waañe, nn'aⁿya, xeⁿ na jaa nty'iaaya tyee ljo' 'naⁿ nda'om cheⁿ na cwiluii cañoom'luee, macwii 'naⁿ na cwiluii cañoom'luee, tyo' luiina' nnom tyuaawaañe. Ndo' macwii 'naⁿ na cwiluii tyuaawaañe, tyo' luiina' cañoom'luee, nn'aⁿya. Cañoom'luee ñequii'cheⁿ na cwila't'maaⁿ' xuee' Ty'o̱o̱ts'om, oo xeⁿ na cwilaneiⁿna, oo xeⁿ na cwitana, sa̱a̱ ñequii'cheⁿ na cwitana aleluya nnom Ty'o̱o̱ts'om. Ndo' jaa na m'aaⁿya tsjoomnancuewaañe je', ñjaaⁿ tsjoomnancuewaañe na cwilajndaa'ndye nn'aⁿ na m'aⁿ tyuaawaañe, xuee je' cwiwee' xuee' cwii ty'o̱o̱, xuee 'io je', aa tjaa'naⁿ xueewaa' waa cwiicheⁿ xuee. Nchii na cwitio̱ ñ'oom, canty'ia' calendario. Xuee je' cwiwee' xuee' ty'o̱o̱ m'aaⁿñe, 'io cwiwee' xuee' ty'o̱o̱ m'aaⁿñe, cha cwiwee' xuee' ty'o̱o̱ m'aaⁿñe, cwiicheⁿ xuee cwiwee' xuee' ty'o̱o̱ m'aaⁿñe, cwiicheⁿ xuee cwiwee' xuee' tsaⁿm'aaⁿñe. La'ti hasta mañ'oomna' ñequio hasta mañ'oomna' chi'cheⁿ. Sa̱a̱ jndaa' 'ñeeⁿ cwiwee' xuee' je', jndaa' 'ñeeⁿ cwiwee' xuee' 'io, 'ñeeⁿ cwiwee' xuee' cha. Ntyjo xuee' ts'aⁿ nacjoo' je', calendariowaa'. Queⁿ' cuenta je', xeⁿ na naquii' na cha' waa calendariowaa', jndaa' 'ñeeⁿ cwiwee' xuee' je', 'ñeeⁿ cwiwee' xuee' 'io, 'ñeeⁿ cwiwee' xuee' cha. Ndo' cwaaⁿ je' na cwiwee' xuee' Ty'o̱o̱ts'om je'? Aa maqueⁿ' cuenta je'? Ntyja 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om macwii xuee ticwanaaⁿ ntyja 'naaⁿ' jom. Sa̱a̱ cañoom'luee, aa maluaa' waa cañoom'luee? Cañoom'luee nnquii cwiluiit'maⁿñe. Ndo' jaa cwil'uuya, quia na cwil'uuya ñ'oom ts'om Padre Nuestro: Venga tu reino, hágase tu voluntad. Cwil'uuya: Catsa' 'naⁿ na 'u l'ue ts'om'. Ndi' 'naⁿ na l'ue ts'om Ty'o̱o̱ts'om. Luaa' waa l'ue ts'om, cha'xjeⁿ na cwindyee cwiluii cañoom'luee, nn'aⁿya. Sa̱a̱ ñjaaⁿ je', mandeiiti quia na majo' nde quii' tsjoomya ñjaaⁿ je', nga'om jnom catsiaⁿ na cwiwee' xuee' tsaⁿ nch'a ñe m'aaⁿñe. Cwanti neiiⁿncoo' nquiu nn'aⁿ, cwanti neiiⁿncoo' nquiu jaa, hasta jaa nn'aⁿ cwilayu'. Cjaaya, ee xueewaa, ee jnom m'aaⁿ. Waa na neiiⁿncoo' na nnty'iaa' ts'aⁿ. Tjaa'naⁿ ljo' 'naⁿ cwiluiiñe cwii ts'aⁿ nndii na manom na cwee liaameiⁿ', sa̱a̱ meiⁿntyjo̱ naxeeⁿ hasta too' yi ñejndo' nn'aⁿ chiuu nl'a nn'aⁿ, ee jom neiiⁿncoo' mach'eeⁿ. Cwaaⁿ 'naⁿwaa' je' na cwiluii cañoom'luee na tseijomna' cha'na cwil'a joona je'? Sa̱a̱ quia na cwil'uuya ñ'oom ts'om Padre Nuestro, cwil'uuya: Venga tu reino, hágase tu voluntad. Aa maqueⁿ' cuenta je'? Ndo' xeⁿ na 'u, nn'aⁿya, na titsu' cwii ñ'oom, titsu', tita' luantsa, titsu' na lju' cwiluiiñe Ty'o̱o̱ts'om, titseit'maaⁿ'ndyu' Ty'o̱o̱ts'om, meiiⁿ na jeeⁿ matsona' na jom cwit'maaⁿ'ñe, sa̱a̱ 'u titseit'maaⁿ'ndyu' jom, quia jo' cwaaⁿ luii cha'xjeⁿ na cwiluii cañoom'luee je'? Ndo' 'ñeeⁿ nl'a cha'xjeⁿ na cwiluii cañoom'luee? Jo' ts'iaaⁿ na matsu' nnom Ty'o̱o̱ts'om: Venga tu reino, hágase tu voluntad. Ndo' xeⁿ na 'u, nn'aⁿya, tiñetsa' je', maqueⁿ' cuenta je'. Ñ'oomwaañe cwilue nn'aⁿ sa̱a̱ ndo' ñ'oommeiⁿ' jaa na macaⁿna' nlaⁿ nnda̱a̱ nn'aⁿ nuiⁿ', na nlaⁿ nnda̱a̱ nn'aⁿ cwilayu' nuiⁿ'. Joona cala't'maaⁿ'na Ty'o̱o̱ts'om, joona catana luantsa. Jaa na nchii nn'aⁿ cwilayu' jaa, nchii nmeiⁿ' nntaa jaa. Jaa canción nntaa jaa, canción nndya̱a̱ya, canción nntjo̱'a. Ee jaa nchii nn'aⁿ cwilayu' jaa. Sa̱a̱ xeⁿ na nndaxe'e ndyo', nn'aⁿya, aa ntyji' Padre Nuestro? Mana canción macjo̱', mana canción mata', mana cwixuaa manom' ñe candyu', ljo' 'naⁿ matsa' 'ndyo', sa̱a̱ ngwaxe'e aa ntyji' Padre Nuestro. Chiuu tintyjiiya quia na jnda̱ na jndyeecheⁿ, quia jo' t'mo̱o̱ⁿna ñ'oom ts'om wanom. Quia na seinda̱a̱' ts'aⁿ cha' ja cje sjo̱ ñ'oom wanom. Xeⁿ na 'u tyocheⁿ yo na l'ue ts'om Ty'o̱o̱ts'om, sa̱a̱ quia na matsu' je': Venga tu reino, hágase tu voluntad. Sa̱a̱ 'ñeeⁿ nnts'aa voluntad 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om xeⁿ na 'u, nn'aⁿya, tiñecancwe' na ntsa'? Mando' je' chiuu manty'ia' cantyja na m'aaⁿya tsjoomnancuewaañe ñequio ndyots'om waa. Aa waa tia' ntyja 'naaⁿ juuna' oo tjaa'naⁿ? Jndeii, mat'maⁿ tia' waa, nn'aⁿya. Ntyjii ee xeⁿ na jaa na cwil'uuya nnom Ty'o̱o̱ts'om, xeⁿ na cha'waa ñ'eⁿ tsjoomnancuewaa na nl'ue nn'aⁿ nnom Ty'o̱o̱ts'om: Hágase tu voluntad, como en el cielo, así también en la tierra. Xeⁿ na cha'tsondye nn'aⁿ ndyuaaya, nn'aⁿ tsjoomya la'no̱ⁿ'na ñ'oomwaa'ñeeⁿ, nn'aⁿya, luaa nntsjo̱o̱ nda̱a̱'yo'. Cha'tso ñ'eⁿ cantina, ntsuu cantina. Ljo' ts'iaaⁿ'? Ee cha'tsondyo̱ l'aaya voluntad 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om, l'aaya yuu na l'ue ts'om Ty'o̱o̱ts'om, l'aaya yuu na la't'maaⁿ' xuee' Ty'o̱o̱ts'om. Ndo' cantina'ñeeⁿ, na aa l'a cantinameiⁿ' je'? Tjaa'naⁿ yuu na l'uena. M'aⁿ nn'aⁿ cwitjo̱o̱' canción, cwila'neiⁿ na chiuu waa ta'ñoom tsaⁿm'aaⁿ' jo' yuscum'aaⁿ', chiuu waa na we luaa' ta'ñoom, chiuu waa sa cwii luaa'. M'aⁿ nn'aⁿ m'aⁿ na cwitjo̱o̱'na canciónmeiⁿ' je'. Chiuu cwil'a'yo' na m'aⁿ na cwe' ntjo̱o̱'ti na canción ee cha'waa tsjoomnancue? Nchii nmeiⁿ' cwe' cwil'ue nn'aⁿ, cwil'ue nn'aⁿ voluntad 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om. Maquie' cwenta, meiⁿcwii canción tsjoomnancue taxocwic'uaana'. Ljo' ts'iaaⁿ' na taxocwic'uaana'? Ee cha'tsondyo̱ nnda̱a̱ l'uu nnom Ty'o̱o̱ts'om: Venga tu reino, hágase tu voluntad, como en el cielo, así también en la tierra. Je', mana too' aa cwiluii cha'xjeⁿ na cwiluii cañoom'luee. 'Ñeeⁿ cwal'ue 'ñeeⁿ aa cwitjo̱o̱' canción je'. Cha'tso ñ'eⁿ ncueeⁿ 'o na cwil'a nn'aⁿ, aa na cwila'jnda̱ ñ'eⁿ nntsuu 'naⁿmeiⁿ'. Neiⁿ na ndyo jnoom tsiaaⁿ, taxoc'oom jnoom tsiaaⁿ ee je' voluntad 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om nncwaa. Neiⁿ na mandi' matseixuaa xjo na nnc'oom jnoom t'maⁿ, jnoom tsa̱. Mantyji' luaa' manquieñoomna' xueewaa'ñeeⁿ. Sa̱a̱ je' je' 'naⁿ na cwil'ue je' voluntad 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om je', tac'oomto jnoom. Jndye tiempo ndyowa na jeeⁿ cwila'neiiⁿ'ndye nn'aⁿ, candyo ncueeⁿ nquiuu', m'aⁿ cwila'neiiⁿ'ndye nn'aⁿ. Jnda̱cheⁿ maneiⁿnco xueewaa'ñeeⁿ ee ndo'cheⁿ jaa tsjoomwaa, tsaaya ñjaaⁿ, tsaaya ñjaaⁿ, tsaa yuu m'aaⁿ na ya ñ'oom, jaa jo' nleijnoo̱ya, ñjaaⁿ nla'xuaaya, ee luaa' ndyo xuee na manquiuu' ts'aⁿ je', je' nquio̱o̱ya je'. Nn'aⁿya, xeⁿ na cha'tsondye cwal'uuya: Venga tu reino, hágase tu voluntad, como en el cielo. Je' tsjoomnancuewaa ñ'eⁿ jaa l'aaya na. 'Ñeeⁿ cweⁿ nnts'aa ncueemeiⁿ'? Tjaa, tjaa'naⁿ. Ndo' 'ñeeⁿ juu cweⁿ nntseijnom je' na luii ncueemeiⁿ'? Tjaa, tjaa'naⁿ. Cha'tso músicos, 'naⁿ na cwitjo̱o̱' ndu, 'naⁿ na cwitjo̱o̱' jnoom, joona maje'ndyo na m'aⁿna je' voluntad 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om. Chiuu cwal'a na cwe' ntjo̱o̱'na je' 'naⁿmeiⁿ' je'? Meiⁿ jo' taxonda̱a̱. Na cwaaⁿ manda̱a̱ tsuu cha'tso 'naⁿmeiⁿ'. Ee je' cha'xjeⁿ na cwiluii cañoom'luee, maluaa' je' cwiluii nnom tsjoomnancuewaa'ñeeⁿ, maquie' cwenta. Sa̱a̱ jaa ñequio nn'aⁿ to̱ⁿ'ti na nquiuu ñ'oom' ts'om Padre Nuestro. To̱ⁿ'ti na nquiuu nn'aⁿ na. To̱ⁿ'ti na cwil'ue nn'aⁿ na. Sa̱a̱ voluntad 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om, cwaaⁿ nluiina', nn'aⁿya, cwaaⁿ? Ndo' cha na nda̱a̱ nluii voluntad 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om, 'ñeeⁿ l'a 'naⁿmeiⁿ'? Aa quioo' l'a na'? Aa nn'aⁿ, oo aa 'naⁿ na niom tsjoomnancue? 'Ñeeⁿ l'a voluntad 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om? Nn'aⁿ macaⁿna' nl'a, ee nn'aⁿ cwil'ue nnom Ty'o̱o̱ts'om: Venga tu reino. Nn'aⁿ cwil'ue ñ'oomwaa'. Ndo' 'ñeeⁿ joo na macwe' l'o̱o̱ na la't'maaⁿ'ndye Ty'o̱o̱ts'om je'? Mann'aⁿ ts'om. Sa̱a̱ mann'aⁿ cwil'uena, como en el cielo, así también en la tierra. Venga tu reino. Mann'aⁿ cwil'ue, sa̱a̱ mann'aⁿ tiñe'l'ana, nn'aⁿya. Ndo' je' na cwaaⁿ manda̱a̱ maxjeⁿ tjaa'naⁿ 'ñeeⁿ s'aa yuu na l'ue ts'om Ty'o̱o̱ts'om. Sa̱a̱ ticwii xuee, ticwii xuee, ñ'oom' ts'om Padre Nuestro, Padre Nuestro. Venga tu reino, hágase tu voluntad, cwa 'io, cwiicheⁿ xuee, cwa cha, cwiicheⁿ xuee, Padre Nuestro, Padre Nuestro. Sa̱a̱ cwaaⁿ nluii je', nn'aⁿya, 'naⁿ na cwiluii cañoom'luee, cwaaⁿ? Cwil'a nn'aⁿ 'naⁿ na neiⁿnco nquiuna jaa jo' 'ñeeⁿ na matsjo̱o̱ nda̱a̱'yo'. Jndye nn'aⁿ cwila'tiuuna: Aa xeyuu' na luaa' matso ljeiiwaa'? Aa xeyuu' na luaa' macaⁿ ts'aⁿ nnom Ty'o̱o̱ts'om? Nmeiⁿ' cal'a nn'aⁿ cwila'yu' nmeiⁿ'. Nmeiⁿ' cal'a nn'aⁿ jo' na. Maxjeⁿ ndyia cwila'no̱ⁿ' ntyja 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om oo cwila'no̱ⁿ' na nnda̱a̱ nl'a. Nchii jo', nn'aⁿya. Ñ'oomwaa'ñeeⁿ, quia na cwitaⁿyana', tyootsona' na nl'a ñ'oom nn'aⁿ, na nl'a cwii tmaaⁿ' nn'aⁿ ñ'oomwaa'ñeeⁿ. 'U ntyji' ljo' wats'om maca'. Aa maca' wats'om, aa tyooca' wats'om? Aa wa tomti na macwjee' cwii ts'aⁿ na matsei'mo̱ⁿ ñ'oom' ts'om njom' 'u? Sa̱a̱ catsei'no̱ⁿ', quia na 'u mandi' ñ'oom' ts'omwaa'ñeeⁿ, ndi'. 'U matsu' na nluii cha na cwiluii cañoom'luee. Ljo' ts'iaaⁿ' ticato' na nntsa' cha na cwiluii cañoom'luee? Chiuu matsei'tiuu' yuu na cwe' nn'aⁿ cwila'yu' nnda̱a̱ nl'ana na nn'aⁿwaa', ee joona maxjeⁿ ndya tijnaaⁿna na nnta na luaa' ntsa. Xjeⁿ ndya tijnaaⁿna na nlue nn'aⁿ nn'aⁿ aleluya joona. Ndo' 'u tsu' quia maca' wats'om, maxjeⁿ ñ'oom' ts'omwaa' matsu'. Sa̱a̱ ljo' ts'iaaⁿ' na titsa' je' ljo' na l'ue ts'om Ty'o̱o̱ts'om? Je' je' nnt'iaa je' ñ'oomwaa'ñeeⁿ, mati luaa' ñ'oom na t'maⁿ juuna'. Xeⁿ na ntyji' na cwe' nn'aⁿ m'aⁿ macaⁿna' na cal'ana ljo' na cwiluii cañoom'luee oo calcwii'na xuee' Ty'o̱o̱ts'om, quia na joona cwicwa'na nantquie 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om, quia na Ty'o̱o̱ts'om mach'eeⁿ na cwiquioo ndaaluaa' nacjoo' ntjoomna. Aa cwe' tomti nacjoo' ntjoom joona cwiquioo ndaaluaa'? Ndo' nacjoo' ntjom 'naⁿ' 'u je'? Aa tomti joona mach'ee Ty'o̱o̱ts'om na cwi'oom nantquie na cwicwa'na? Ndo' nantquie 'naⁿ' 'u je'? Aa 'u mache' cwi'oomna'? Jeeⁿ mat'maⁿ matseitjo̱o̱na' ñ'eⁿ jaa quia na cwil'uuya ñ'oom' ts'om Padre Nuestro. Candyo cantyja na matsa'ntjom', Ta, nnom tsjoomnancuewaa cha na cwiluii cañoom'luee. Ñ'oomwaa' cwentaa' meiⁿquia cwii ts'aⁿ, nn'aⁿya, na macaa wats'om. Ja tiñeꞌtsjo̱o̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ luaaꞌ cwentaa nnꞌaⁿ católico. Ja tiñeꞌtsjo̱o̱ya nda̱a̱ꞌyoꞌ luaaꞌ cwentaa nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ, nnꞌaⁿ protestante cwiluena. Luaaꞌ cwentaa nnꞌaⁿ católico, cwentaa nnꞌaⁿ protestante, cwentaa nnꞌaⁿ meiⁿnquia lanꞌom na cwiꞌoo nnꞌaⁿ, meiⁿnquia nnom ñꞌoom na cwilaꞌneiⁿ nnꞌaⁿ. Ee ñꞌoomtsꞌomwaañe quia na cwilꞌuuya naꞌ, ndiꞌ chaꞌtsondyo̱ na cwilꞌuuya na candyo reino ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom tyuaawaañe. Chaꞌtsondyo̱ cwilꞌuuya naꞌ. Tintsꞌaa aa tquiendyuꞌ, aa ndyuandyuꞌ, aa cachjoondyuꞌ, aa candyuꞌ. Ee aa macaꞌ watsꞌom, aa tyoocaꞌ watsꞌom, aa machꞌueeꞌ, aa matseicueꞌ, aa mꞌaaⁿꞌ ya, aa ꞌñeeⁿ ꞌnaⁿcheⁿ na macheꞌ, sa̱a̱ quia na ꞌu matsuꞌ Padre nuestro, luaaꞌ ñꞌoom matsuꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom: Venga tu reino, hágase tu voluntad, como en el cielo, así también en la tierra. ꞌU matsuꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom ñꞌoomwaañe. Chaꞌxjen na cwiluii cañoomꞌluee, maluaaꞌ jeeⁿ lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿ nluii ñjaaⁿñe. Titso na ꞌu jeeⁿ jnda ljoꞌ waa tsꞌomꞌ macaⁿnaꞌ ꞌu nntsaꞌ ꞌnaⁿwaañe. Chaꞌtso nnꞌaⁿ na macaⁿnaꞌ na nluena. Chaꞌtso nnꞌaⁿ na cwilue ñꞌoomtsꞌomwaañe, chaꞌtso nnꞌaⁿmꞌaⁿꞌ macaⁿnaꞌ nlꞌana chaꞌna cwilꞌa ꞌñeeⁿ joꞌ jeꞌ, chaꞌna cwilꞌa ntquiu nchoꞌ ñequie na ꞌñeeⁿ na mꞌaⁿ na cañoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Chaꞌtsondye nnꞌaⁿ na nquiu ñꞌoomtsꞌomwaa, luaaꞌ jeeⁿ macaⁿnaꞌ na nluena, oo luaaꞌ jeeⁿ macaⁿnaꞌ na nlꞌana. Chaꞌ na joꞌ jeꞌ na juu ꞌnaⁿ na cwiluii cañoomꞌluee ꞌñeeⁿ jeꞌ, nlatyquiooꞌ jeꞌ nluiinaꞌ tyuaawaañe. Sa̱a̱ nnꞌaⁿ yuu cwilalꞌueeꞌndye nnꞌaⁿ ñꞌoomtsꞌom Padre nuestro, cwilalꞌueeꞌndye nnꞌaⁿ ñꞌoomtsꞌomwaa na jaawa jaacue na cwilaꞌneiⁿna naꞌ yuu na waa cwii tsꞌoo. Ñꞌoomtsꞌomwaa nchii joꞌ tsꞌiaaⁿꞌnaꞌ, nchii joꞌ tsꞌiaaⁿꞌnaꞌ. Meiⁿcwii ticꞌoomnaꞌ ljeii na nntsonaꞌ na joꞌ matseineiⁿnaꞌ ꞌnaaⁿꞌ tsꞌoo. Meiⁿcwii ticꞌoomnaꞌ. Meiⁿcwii ticꞌoomnaꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ cwii tsꞌaⁿ na nntso: Jeeⁿ ndyaꞌ ntyjiinaꞌ, aa ljoꞌ na mayuuꞌcheⁿ na tueꞌ. Aa yuu wja tyeeⁿ tsꞌoowaaꞌ, aa yuu wja tyeeⁿ tscowaaꞌ, yuu cwaaⁿ wja tyeeⁿ cwaaⁿ ꞌnaaⁿꞌ. Mandiñꞌeⁿ Padre nuestro jeꞌ, meiⁿcwii ñꞌoomwaaꞌ titso ñꞌoomtsꞌomwaañe. Sa̱a̱ ꞌñeeⁿ tsꞌaⁿ matso nda̱a̱ nnꞌaⁿ quia na ꞌu wjaꞌcjoꞌ tsꞌoo catsuꞌ ñꞌoomtsꞌom Padre nuestro? ꞌÑeeⁿ matso? ꞌÑeeⁿ maꞌmo̱ⁿ na luaaꞌ nluii? ꞌÑeeⁿ matso xeⁿ na ꞌu wjaꞌ nncwinomꞌ yuu jaaⁿ ndoꞌ ñꞌoomtsꞌom catseineiⁿꞌ? Ndoꞌ ꞌñeeⁿ matso luaaꞌ na wjaꞌ na jmaⁿꞌ ñomꞌ tsꞌoomꞌaⁿꞌ, ꞌu ñꞌoomtsꞌomwaa catseineiⁿꞌ? ꞌÑeeⁿ matso, ꞌñeeⁿ maꞌmo̱ⁿ ꞌnaⁿwaaꞌ? Aa mantyꞌiaꞌ jeꞌ chiuu cañꞌeeⁿ chiuu waa na mꞌaaⁿya? Sa̱a̱ xeⁿ na titso tsꞌaⁿ jeꞌ, quia joꞌ nñecatso na ꞌu na matseineiⁿꞌ ñꞌoomtsꞌom, ꞌu tꞌmaⁿ na ya ñꞌoomtsꞌom matseineiⁿꞌ, meiiⁿ tileijiꞌa nchii luaaꞌ macaⁿnaꞌ. Luaaꞌ ꞌnaⁿ na tꞌmaⁿ matseitjo̱o̱naꞌ jaa, ndoꞌ luaaꞌ tiaꞌ na macaⁿnaꞌ na nlꞌaaya tiempowaañe, ee juu ñꞌoom na cwilꞌuuya ñꞌoomtsꞌom Padre nuestro. Tyꞌo̱o̱ tsameiⁿntyja̱ꞌ na nlꞌuuya naꞌ, ndoꞌ maxjen ntsalꞌuutya̱a̱ya naꞌ, ee na ñemꞌaaⁿya tsjoomnancue, chaꞌtso nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ tsjoomnancue na cwiꞌoo lanꞌom, oo cwindyeꞌyoꞌ na cwitsjoom, quiwaa matseixuaa tsꞌaⁿ quiooꞌxjo cañjom nnom yuu na nncwa tsꞌiaaⁿwaañe, nncwa ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nncwa tema na nndya̱a̱ya cjaaya. Sa̱a̱ na cwii ndiiꞌ na ꞌoona watsꞌom, aa cwilaꞌtiuu ꞌoo na cwii ndiiꞌ na ꞌoona watsꞌom tilueya nnꞌaⁿ ñꞌoomtsꞌom Padre nuestro? Maxjen joꞌ nnꞌaⁿya. Ticwii ndiiꞌ na nncwaa ꞌñeeⁿ ꞌnaⁿcheⁿ na nncwaa watsꞌom na nntjomndye nnꞌaⁿ na nlaꞌtꞌmaaⁿꞌndye nnꞌaⁿ xueeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, maxjen Padre nuestro. Ndoꞌ quia na lꞌuuya Padre nuestro cwilꞌuuya: Venga tu reino, hágase tu voluntad, como en el cielo, así también en la tierra. Jaa na tsaa watsꞌom majnda̱ ya ñꞌoomtsꞌom ticwaⁿ naⁿꞌ na nlꞌuu ñꞌoomtsꞌom Padre nuestro. Sa̱a̱ jeꞌ jeꞌ na nluii chaꞌna cwiluii cañoomꞌluee, cwaaⁿ nluii, nnꞌaⁿya? Cwaaⁿ? Aa maxjen chaꞌtsondyo̱ nncwjaaya chaꞌxjen na jnda̱ tja̱ ntꞌomcheⁿ weloo ya na maxjen tîlꞌana voluntad ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tîlꞌana yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, maxjen tîlꞌana chaꞌna cwiluii cañoomꞌluee tja̱na? Aa maluaaꞌ nncwjaa jaa? Aa maluaaꞌ nncwje nnꞌaⁿ tsjoomya na maxjen meiⁿchjoo tilꞌa yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Sa̱a̱ ticwii na cwilꞌuu Padre nuestro ñequiiꞌ cwilꞌuuya candyo cantyja na jom matsa̱ꞌntjom jeꞌ. Aa cwintyꞌiaꞌyoꞌ chiuu tꞌmaⁿ tiaꞌ waa na waa jeꞌ? Ndoꞌ xeⁿ na maxjen tilꞌa yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ. Sa̱a̱ chiuu waa nquiuꞌyoꞌ, nnꞌaⁿ? Cwiicheⁿ ñꞌoom ntaꞌxꞌa̱ndyo̱: Chiuu ntyjiꞌyuꞌ, chiuu nquiuꞌyoꞌ nnꞌaⁿ na tinda̱a̱ nnꞌaⁿ? Chiuu nntsjo̱o̱ joꞌ? Chiuu nquiuꞌyoꞌ nnꞌaⁿ na xonda̱a̱ nnꞌaⁿ na joꞌ na tiliu nnꞌaⁿ ñꞌoomtsꞌom? Chaꞌtsondye nnꞌaⁿ mayuuꞌcheⁿ na jndeiꞌnaꞌ lꞌue nꞌomna na ꞌu nntseiꞌnaⁿꞌ ñꞌoomtsꞌom, ndoꞌ mati ꞌu jndeiꞌnaꞌ lꞌue tsꞌomꞌ na nljo ñꞌoomtsꞌom xqueⁿꞌ. Chiuu ntyjiꞌyuꞌ, ndoꞌ yuu nleilꞌueeꞌ ñꞌoomtsꞌomwaaꞌ? Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na nntseiꞌnaⁿꞌ naꞌ? Aa maqueⁿꞌ cwenta quia na ꞌu nntseiꞌnaⁿꞌ ñꞌoomtsꞌomwaaꞌ jeꞌ, ꞌu nntsuꞌ ñꞌoommeiⁿꞌ nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom: Ta, jeeⁿ ntyjaaꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya chaꞌxjen na cwiluii cañoomꞌluee nluiinaꞌ tyuaawaañe. Luaaꞌ ñꞌoom na ꞌu nntseineiⁿꞌ. Sa̱a̱ cwaaⁿ matseitiuuꞌ jeꞌ na nntsaꞌ chaꞌna cwiluii cañoomꞌluee? Cwaaⁿ? Tjaaꞌnaⁿ, ee joꞌ ꞌu matseiꞌnaⁿꞌ ñꞌoomtsꞌom, ꞌu ñꞌoomtsco matseiꞌnaⁿꞌ chaꞌ ꞌu ntyjiꞌ na nmeiiⁿꞌ ñꞌoom matseineiⁿꞌ quia na ꞌu matsuꞌ naꞌ. Sa̱a̱ ñequio ñꞌoom ndaa mayuuꞌcheⁿ na cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌyaaya ñꞌoomwaañe na matseineiⁿnaꞌ. Quia na ꞌu nntsuꞌ Padre nuestro matsuꞌ: Candyo cantyja na matsa̱ꞌntjomꞌ, caluii cantyja na lꞌue tsꞌomꞌ nnom tsjoomnancue chaꞌxjen na cwiluii cañoomꞌluee. Luaaꞌ ñꞌoom cwilꞌuuya quia na cwilꞌuuya ñꞌoomtsꞌomwaañe. Cwilꞌuutya̱a̱ya: Quiaaꞌ nantquie na macaⁿnaꞌ jâ xuee jeꞌ. Cwilꞌuuya: Catseitꞌmaⁿ tsꞌomꞌ jâ natia na jnda̱ lꞌaayâ chaꞌxjen jâ, cweꞌ tincꞌuaaꞌ, cwilaꞌtꞌmaⁿ nꞌo̱o̱ⁿyâ na mꞌaⁿ na laꞌtjo̱o̱ndye nda̱a̱yâ. Nmein' ñ'oom matseinein' quia na matseinein' ñ'oom ts'om Padre Nuestro, sa̱a̱ je' jeen s'a waana' ndo' jeen scu waana', ee juu ñ'oomtsco matseinein', jo' ncha' ntyji' ljo' matseinein'. Ndo' ljo' ts'iaan na macanna' jaa nn'anya, waa xuee ndo' macanna' na nlei'non'ya ljo' ts'iaan, ljo' ñ'oom cwilana̱a̱nya quia na cwil'uuya ñ'oommein'. Cha' na tanguaa na 'u ja tsu'ti' ñ'oom ts'om na cuan tats'om matseinein' 'ndyo' ndo' tiljei' ljo' ñ'oom matseinein'. Tiljei' ljo' ñ'oom macan' nnom Ty'o̱o̱ts'om, ljo' 'nan macanna' na nluii, ndo' mein tyootsei'non' ninjuu macanna' na nnts'a', cwe' luaa' macan'. Cwantyji' na nntsu' ñ'oom ts'om maxjen waa na macan' nnom Ty'o̱o̱ts'om, sa̱a̱ nchii luaa' nn'anya. Jesucristo t'mo̱o̱n chiuu waa na nlanein na ñequio Ty'o̱o̱ts'om, jom t'mo̱o̱n too' na seinein je' matsoom: Tsotya̱a̱ya Ty'o̱o̱ts'om na m'aan' cañoom'luee, ñequii'chen catseit'maan'ñena' xuee', luaa' na t'mo̱o̱n je', mana ntycwii ñ'oom na t'mo̱o̱n. Versículo 10 majnan je', na cwitaan na je' 'nan na l'ue n'om na na luii tyuaa waañe. Taan na 'nan na cwiluii cañoom'luee luii na ñjaanñe, taan na quiaa na ñequiaa Ty'o̱o̱ts'om ñjaanñe, taan na catseit'maan' ts'om joona, nchii joona cwilat'maan' n'om na nda̱a̱ nt'omchen. Nno̱n ñ'oom na tquen ta ti na matseinein Padre Nuestro je'. Sa̱a̱ ñ'oom na nquii na t'mo̱o̱n ta Jesús na nntseinein' ñequio Ty'o̱o̱ts'om, na nntseit'maan'ndyu' Ty'o̱o̱ts'om jo' Mateo 6:9, ñe'cwii versículo, yuu na matso Tsotya̱a̱ya na m'aan' cañoom'luee, ñequii'chen catseit'maan'ñena' xuee', yuu na matso na ñequio ñ'oomtsco, Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre, mana ntycwii ñ'oom na nntseit'maan'ñe ts'an. Cha'tso nt'omchen versículomein' ñequii'chen ts'iaan na je' na macan' nnom Ty'o̱o̱ts'om, na matsu' na caluii 'nanmein'ñe. Quio' je' na col'a nn'anya ljo' meinna nn'anya, candye'yo'. Jaa na cwa' manda̱ macanna' na nla'no̱n'a na juu 'nan na coluii cañoom'luee nn'anya. Macanna' nl'aayana'. Yuu nl'aayana'? Aa tquia jndyee cañoom'luee nl'aayana'? Ljoo nl'aayana'. Ñjaanñe ee jaa cwil'uuya: Como en el cielo, así también en la tierra. Mando' je'. Cha'xjen na coluii cañoom'luee maluaa' luiina' nnom tyuaa waa ñjaanñe. Ñjaan luii 'nanwaa'. Jo' nnom Ty'o̱o̱ts'om cañoom'luee m'an ñequiee na 'ñeen na tando'. Cwiluena nnom Ty'o̱o̱ts'om: Lju', lju' cwiluiindyu' Ta, lju' tsanxman', lju' 'u. M'aan' ndo' m'aanndyu', tijoom ntycwii ntyja 'nan'. Naxuee natsjom cwiluena ñ'oomwaa'. Ndo' quia na colac'uaa ndyueena na cwiluena ñ'oomwaa' ma cwii wantyja je' ntquiuuchen ñequiee nn'an na coluiitquiendye. La'ñeen cañoom'luee cwi'oo'tana na cantyena jo' nnom tio. Mati cwiluena: 'U Ta Ty'o̱o̱ts'oomya, jeen matsona' na cwit'maan'ndyu'. Naxuee natsjom 'ñeen xjen na nleic'uaa na cwilue ñequiee na 'ñeen na tando'. Mana nquintyja ntquiuuchen ñequiee nn'an na cwiluiitquiendye je'. Mana nnto' na 'oota na cantyena jo' nnom tio'ñeen. Ndo' cwiluena: 'U Ta Ty'o̱o̱ts'om, 'u sa' tsjoomnancue ñequio 'nan na nt'om m'an na', ee 'u l'ue ts'om' na caluiina', luaa' tuii ee 'u l'ue ts'om' jaa. Joo ñequiee na 'ñeen na tando' na m'an jo' nnom Ty'o̱o̱ts'om cha'tso xjen cwiluena naxuee ndo' natsjom. Cwaan nleic'uaa na nluena ñ'oomwaa' mana nnto' ntquiuuchen ñequiee nn'an na coluiitquiendye je'. Colat'maan'na Ty'o̱o̱ts'om. Ndo' jaa na m'aan tsjoomnancue waa je' na cwitaanya na juu reino 'naan' Ty'o̱o̱ts'om na nndyona' ñjaanñe, cwaan nl'aaya je'? Cwaan wats'om nn'an na nl'a 'nanmein'? Cwaan wats'om, chiuu waa jndyu wats'om? Jeen matsei'ñeen'ñena' ja ndo' jeen matseilioo'ndyo̱ quia na mandii cwilue nn'an mayuu'chen xco, matso cwii tixio̱ nno̱n mayuu'chen xco. Ja ñ'oom na mayuu'chen nntsjo̱o̱ nno̱'. Jeen neinncoo' ntyji na nndi ñ'oom' Ty'o̱o̱ts'om. Ndo' jeen neinncoo' ntyji na nntseinein ts'an na', ee nntsei'no̱n' na nntseinein ts'an, sa̱a̱ ntyji waa cwii 'nan xco na meinchen titsei'no̱n'a. Matso tixio̱ya: Ja machen tatitsei'no̱n' cwaan wats'om na yati. Ee mati quica ñjaanñe cwilaneinti m'aan mayuu' na cha'xjen na macanna'. Mati quia na nncwinon yuu na m'an na m'an ñjaan cwilanein na cha'xjen na macanna'. Nncwinon luaa' m'an nn'an m'an cwila'jnaan' na cwita na cantomein'. Majo'ti cantomein'. Quia na nncwinon m'an nn'an m'an cwita na cantomein'. Majo'ti na, jo' ñe'cwii xjen neinya. Sa̱a̱ mayuu'chen wats'om na ljo̱ndyo̱ tyen tatitsei'no̱n' cwaan wats'om. Jeen matseilioo'ñena' ja quia na nno̱n cwilue nn'an, ndi' nchii wats'om luuya. Cristo quia na t'mo̱o̱n, t'mo̱o̱n na luii oración waa Padre Nuestro waañe. Tit'mo̱o̱n na naquii' cwii wats'om. Ndo' tit'mo̱o̱n cwaan wats'om na nncja' na nntsu' ñ'oom ts'om waañeen. Jom to̱nti ñ'oom na tsoom 'o nmein' nndu'yo', nmein' ntan'yo' nnom Ty'o̱o̱ts'om. Na juu na matsa'ntjom Ty'o̱o̱ts'om na coluii la'ñeen cañoom'luee luiina' tyuaa waa, nmein' ñ'oom na 'o ntan'yo'. Ndo' nmein' 'nan na macanna' na 'o nl'a'yo'. Sa̱a̱ 'ñeen xjen nl'a'yo' je'? Meinchjoochen nlu' cwaan wats'om na tsaaya na nl'uuya ñ'oomwaa'. Jaa ndi' m'aanya tsjoomnancue waa, cal'aaya ljo' 'nan na cwiluii cañoom'luee. Nchii xeⁿ na tsaaya wats'om jaa macaⁿna' na nl'aa ljo' 'naⁿ na cwiluii cañoom'luee. Naquii' na cwila'naaⁿya Apocalipsis cwila'no̱o̱ⁿ'ya ya luaa' ñ'oom na cwiluii cañoom'luee. Nmeiⁿ' ñ'oom cwilac'uaa cañoom'luee. Luaa' 'naⁿ na cwiluii cañoom'luee. Joo nnom Ty'o̱o̱ts'om m'aⁿ ñequiee na tando', cwiluena na lju' cwiluiiñe Ty'o̱o̱ts'om. Macwito' 24 nn'aⁿ na cwiluiitquiendye mati cwilue joona catseit'maaⁿ'ñena' Ty'o̱o̱ts'om ndo' maxjeⁿ je' matsona' caluiit'maⁿñe. Luaa' 'naⁿ na macaⁿna' je' luii tyuaawaañe. Mati cañoom'luee titsona' ljo' wats'om m'aⁿna na cwil'ana wa'. Cwa matsotona' cañoom'luee. Ndo' jaa je' quia na cwil'uuya ñ'oomts'om Padre Nuestro, quia na cwil'uuya ñ'oomwaañe, como en el cielo, así también, yuu je'? En la tierra. Titsona' wats'om maquieⁿ' cwenta je'. Luaa' caluii nnom tyuaawaañe catsona'. Meiiⁿ nchii m'aⁿ'na' ya, meiiⁿ nchii quii' wats'om m'aaⁿ' 'u, catsa' ljo' 'naⁿ na l'ue ts'om Ty'o̱o̱ts'om. Aa m'aaⁿ' ts'om, aa nchii wats'om. Sa̱a̱ jeeⁿ majndeii na cwilue nn'aⁿ tsa xcocwenta xeⁿ na ntsquieya wats'om ee ljo' w'aa Ty'o̱o̱ts'om ñjaaⁿ. Jo' na cwiluii cwenta je'. Ndo' xeⁿ na jluii ñjaaⁿñe maatacheⁿ 'ñeeⁿ je'. Majndyendye nn'aⁿ quindiiya na cwiluii ndo' cwil'ana. Cjaa jndya̱a̱ wats'om. Xeⁿ jnda̱ jluii wats'om ljo' ntjomndyo̱ je'? Yuu na maxjeⁿ quitjomndyo̱ ncwa̱a̱ya cwii. Aa jo' ma'oo na nncwa'na ljo'? Sa̱a̱ cwa naquii' wats'om nchii jo' ta̱na. Jeeⁿ 'oona ljo' ncuee na je'. Ya ncuee na, sa̱a̱ jo' cwa na ljo'. Sa̱a̱ naquii' wats'om ticwaⁿ na ncuee na ljo' ts'iaaⁿ. Ee w'aa Ty'o̱o̱ts'om na jeeⁿ lju' tseixmaⁿna'. Cwil'ana ljo' cwa tom ti wats'om na macaⁿna' nluii voluntad 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om. Ndo' juu nchii 'u luaa'. Jaa quia na cwil'uuya ñ'oomts'om Padre Nuestro cwil'uuya cha'xjeⁿ na cwiluii cañoom'luee maluaa' caluii tyuaawaañe. Ñecatsona' tyuaawaañe 'u aa maquia jo', aa quii' jnda̱a̱, aa xqueⁿ cwii tyue', aa ts'om ndaaluee, aa ts'om jndaa, aa cwii nato. Sa̱a̱ 'naⁿ na macaⁿna' na nluii 'naⁿ na 'u macaⁿ' nnom Ty'o̱o̱ts'om. Jo' macaⁿna' na nluii. Nchii ñetsona' na luaa' caluii ñjaaⁿñe naquii' wats'om. Luaa' caluii ñjaaⁿñe nnom tsjoomnancuewaañe oo nnom tyuaawaañe. Luaa' macaⁿna'. Luaa' macaⁿna' cha'tso joo yuu na m'aaⁿya nl'aaya ljo' 'naⁿ na l'ue ts'om Ty'o̱o̱ts'om. Jo' ts'iaaⁿ na macaⁿna' na nl'aaya. Ee na ma'naaⁿya ñ'oomts'om Padre Nuestro jaa cwitaaⁿya nnom Ty'o̱o̱ts'om na luaa' luii. Jaa cwil'uuya nnoom na candyo cantyja na matsa̱'ntjom'. Aa Ty'o̱o̱ts'om mañequiaa cantyja na matsa̱'ntjoom, sa̱a̱ 'u nncha' ñecaⁿcwe', 'u nncha' ñetsa' ljo' 'naⁿ na l'ue ts'oom. Sa̱a̱ cwiicheⁿ xuee aa ta ñetsu' ñ'oomts'om Padre Nuestro. Majuuti nnaⁿ', majuuti nnaⁿ', na manaⁿ nco' ljoo' xqueⁿ' ñ'oomts'omwaa'. Ti ts'aⁿ na ma'mo̱ⁿ ñ'oomts'om jeeⁿcheⁿ manaⁿ. Hasta macjo̱' cajnda̱a̱ ñel'o̱' ee 'u ljoo' xqueⁿ' mana tco ñ'oomts'omwaa'. Mo̱ⁿ' chiuu waa nntsa' 'naⁿ t'maⁿ ndo' xjeⁿ 'naⁿ chjoo. Macjo̱' cajnda̱a̱ ñel'o̱', jeeⁿcheⁿ maya nty'ia' nnom xjo meiiⁿ na tquiendyu'. Sa̱a̱ ljoo' xqueⁿ'. Aa jo' cwe' ljoo' xqueⁿ' ñ'oom na catsu'? Sa̱a̱ je' macaⁿna' na nluii ñ'oom na matsu' je'. Mando' je' macaⁿna' na nluii ñ'oom na 'u matsu' je'. 'Ñeeⁿ nnts'aa je'? Ndo' nn'aⁿ tomti 'naⁿ na cwil'a nn'aⁿ na ya na nljoo' xqueⁿ'. Maya luaa' cwindii na ljoo' xqueⁿ'. Ndi' ljo' 'naⁿ na jeeⁿ mantyji' ljo' 'naⁿ ndyo je' macaⁿna' je' nntsa' 'naⁿ na 'u mandi'. Jeeⁿ t'maⁿ tia' nn'aⁿ ya wacaⁿ je' na ñ'oomts'om Padre Nuestro. Cwe' na tjaa'naⁿ 'ñeeⁿ nntsei'mo̱ⁿñe, tjaa'naⁿ 'ñeeⁿ nntso nda̱a̱ya. Jo' jaa nquiuuya na tjaa'naⁿ, tjaa'naⁿ ljo' ñetsona' ñ'oomts'om chjoowaa'. Tjaa'naⁿ ljo' 'naⁿ t'maⁿ tseixmaⁿna'. Tjaa'naⁿ ljo' 'naⁿ luaa'ñe. Santiago 1:22, tseiljeii Santiago cwii versículo waañe, nty'iaaya chiuu waa matsona'. Sa̱a̱ tjaa yuu mateijndeiina' na cwe' mandii ts'aⁿ ñ'oom naya xeⁿ nchii macaⁿna' na nnts'aaⁿ ljo' na matsona'. Ee xeⁿ tical'a'yo' na ljo', cwinquio'nn'aⁿndyo' cheⁿncjo'yo'. Aa m'aaⁿ 'ñeeⁿ juu nntso amén je'? 'U matsu' voluntad 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om, reino 'naaⁿ' Ty'o̱o̱ts'om candyona' nnom tyuaawaañe. Sa̱a̱ cwaaⁿ nntsa' ljo' 'naⁿ na matsona' je'? 'U maxjeⁿ tiñetsa'. Cwa tomti na mandi' na luaa' macaⁿna' nnts'aa ts'aⁿ. Sa̱a̱ nncha' jo' mache' 'ñeeⁿ tsaⁿ 'u matseijndyu' na je'. Ts'aⁿ manquio'nn'aⁿ, ts'aⁿ manquio'nn'aⁿñe cheⁿnquii. Ja maca wats'om, ntyjii ñ'oomts'om Padre Nuestro, ntyjii Ave María, ntyjii Credo, ntyjiiya cwiicheⁿ luaa'ñe, ntyjii ndo' ncwiicheⁿ nmeiⁿ'ñe, cha'tso nmeiⁿ' ntyji'. Xeⁿ na tyooche' 'naⁿ nmeiⁿ', nmeiⁿ' ntyji', cwa ts'aⁿ manquio'nn'aⁿñe 'u. Luaa' tso Santiago 1:22: Sa̱a̱ tjaa yuu mateijndeiina' cwe' na mandii ts'aⁿ ñ'oom naya xeⁿ nchii macaⁿna' na nnts'aaⁿ ljo' na matsona'. Ee xeⁿ til'a'yo' na ljo', cwinquio'nn'aⁿndyo' cheⁿncjo'yo'. Ndo' jaa cwil'uu je' na m'aⁿ nn'aⁿ cwinquioo' nn'aⁿ. Nmeiⁿ' nn'aⁿ cwinquioo' nn'aⁿ. Aa matsei'no̱ⁿ' je' 'ñeeⁿ nn'aⁿ cwinquioo' nn'aⁿ? Nn'aⁿ na tiñel'a ljo' 'naⁿ na cwitaⁿ nnom Ty'o̱o̱ts'om. Nmeiⁿ' nn'aⁿ cwinquioo' nn'aⁿ. 'U na macaⁿ' nnom Ty'o̱o̱ts'om na caluii cwii 'naⁿ ndo' tiñetsa'. 'U ts'an manquiu'nn'an, ljo' ts'ian na ntsu' oo chen na m'aan cüinquiu'nn'an. Luaa' saljeii Santiago. Nmein' nn'an cüinquiu'nn'an. Nn'an na cüitan ndo' tyi'ninl'a. Matyi je' Mateo, Mateo quia na saljeii ljeii matsoon jo' na aa mayuu' na cüilac'uandyue na cüilac'ua, saa matso Mateo tyuaa' nla'non'yo'. Ta'nan ts'aa ts'an aa mayuu' jo'. Quiojan aa yan avuani na macanna' na la'tiu tya ya, quia na cüil'uu ya: venga tu reino, hágase tu voluntad, como en el cielo, así también en la tierra. Canannan' na aa ya na joo 'nan na cüindyee ya na cüiluii cañoon'luee, na aa l'aa ya joo na. Na m'aan ya tyuaawaañe, aa cüil'uu ya, amén. Canannan' na aa l'aa ya ya na je'. Aa l'aa ya ya 'nan na cüiluii cañoon'luee. Na cuee' na ng'oon jnoon t'man nn'an ya. Jnoon t'man, ta'nan jnoon t'man cañoon'luee ntsjö ndëë'yo'. Cüil'a nn'an na m'aan jnoon catsian ñjaan. Cañoon'luee ta'nan jnoon catsian nn'an ya. Cüil'a nn'an na m'aan jnoon catsa' ñjaan. Cañoon'luee ta'nan jnoon catsa' nn'an ya. Cüil'a nn'an na waa jnoon sondyee ñjaanñe. Cañoon'luee ta'nan jnoon sondyee, juan n'onchen jnoon na cüil'a nn'an. Tso'nan na cüil'a nn'an nmein' ñjaanñe, na waa ljo' waa na tsonnangue, cañoon'luee ta'nan joo na'. Saa jaa ñ'oon cüil'uu 'nan na cüiluii cañoon'luee luii na' ñjaanñe. Saa jaa nt'onchen 'nan cüiluii ñjaanñe nn'an. Jo' chi cha'tso 'nan na cüinty'iaa ya na tyoluii na tyoluii cañoon'luee. Jaa na cüil'uu ya ñ'oon ts'on Padre Nuestro, tyi'catso na nlajon ndyo 'nan na ngiu nchii luaa' cüiluii cañoon'luee. Ee cüiluee nn'an cüim'aan jnoon waañe ee xuee Ty'ö m'aan cüiwee'. Nty'iaa ya je'. Yuu waa xuee Ty'ö m'aanñe, chiuu waa jnoon na t'on quia na tat'maan' xuee Ty'ö m'aan, oo chiuu waa jnoon na t'mön Ty'ö m'aanñe quia tyom'aanñe? Ta'nan nn'an ya matyi. Cha'tso 'nan mein' cüiluii na' ee cüiwee' ts'ian 'naan' tsanjndyii quii'ntaan nn'an. Jo' na cüiluii na'. 'O cüinty'ia'yo' quia na cüila't'maan' xuee Santiago, cüintyjo ndë nn'an caso, cüilanon nn'an. Mach'ee na' na cüicaa nacjoo nn'an, saa mayuu' 'nan na tyi'xcüe nn'an ya. Cüintyjo ndë nn'an caso, cüilanon nn'an, hasta ntyja cüii caxtyi cüityioo ndë nn'an xtyo' caxtyi. Ee luaa' cüiluii na cüila't'maan' xuee Santiago. Saa xen na lanan ñ'en ñ'oon na saljeii apóstol Santiago, yuu matseinein Santiago na macanna' nnty'ioo' xtyo' caxtyi? Yuu? Meincüii xotsquiee nn'an ya. Meincüii joo tyi'tseinein Santiago ntyja 'naan' tyo'sei', ta'nan nn'an ya. Seinein Santiago cantyja 'naan' caso, ndo' sei'mön cantyja 'naan' freno na jaaquiee' 'ndyo caso. Jo' na seinein ntyja 'naan' caso. Majo' na seinein cantyja 'naan' jo' nman cerillo, cantyja 'naan' ts'oon pala na maleiñ'oon ts'an xoljo 'naan' v'aandaa. Sein ñ'oon cantyja 'naan' tyo'sei', ntyja 'naan' na ntyja caxtyi, cantyja 'naan' na nlanon caso na nc'oox'iandye. Ta'nan cüaan ñ'oon wa'. Quijoo' cüii cüii nty'ö na cüiwee' ncuee na cüil'a nn'an cüii cüii jnoon, ee cüila'tiu nn'an na luaa'. Saa luaa' nchii 'nan na waa cañoon'luee, nchii 'nan na matseijon ñ'oon' Ty'öts'on luaa'. Nuin' cüiluii cha' na cüindëë ts'ian 'naan' tsanjndyii nn'an ya. Mana jndotyi nn'an saa luaa' 'nan na mayuu'. Cha'tso ñ'en jnoon na cüila'tiu na com'aan, majndeichen nn'an na cüilajnoon ndëë sonido majndeichen jo'. Luaa' je' xen na jaa ncüax'e 'u na matseijnoon' nnon sonido, m'aan je' hasta ncüencüe ñ'en 'u liya'. Chiuu jndyu Ty'ö matseit'maan'ndyu'? 'U ndyeyu matseit'maan'ndyu' nquii tsanjndyii matseit'maan'ndyu'. Ndo' jo' ts'ian na 'u ñecüji' liya' mach'ee na', ñec'on'ñe caseindyu', jo' ts'ian na matseicüi'ndyu', ee tsanjndyii matseit'maan'ndyu'. Saa nn'an na nlat'maan'ndye Ty'öts'on ncha' 'u luaa' nl'a na. Saa cüaan luii je' 'nan na l'ue ts'on Ty'öts'on? Xen ntax'ee 'u na matseijnoon', na matseicüi'ndyu', na ncüencüe cüji' liya' naquii'ntaan nn'an, na cüajndyii mache'. Aa ntyji' ñ'oon ts'on Padre Nuestro? Tyi'ljei' ntyji jaa ñ'oon wa', saa jo' ndo' quia na jo' cü'a ts'on na nntsjö na'. Saa ñjaan nchii jo' macanna'. Saa quia na matsu' ñ'oon ts'on Padre Nuestro, aa mantyji' na macanna' 'nan na cüiluii cañoon'luee nluii na' tyuaawaañe? Ndo' cüaan je' 'u ntsa't'man' tyia'waa? Ndo' cantyja 'naan' tyia'waa nn'an ya, na macanna' na nleinön ya ndo' caliu nn'an tsjoon ya nchii jo' 'nan cüiluii. Jeen mat'man, jeen mat'man tyi'jo'ndyo 'nan na cüiluii nn'an ya. Nn'an waa macanna' na calcüi' tquioo' na canon ndëë nn'an tsjoon ya yuu macanna' la'cüe'ndyo Padre Nuestro, ljo' 'nan l'aa ya, ljo' ts'ian na cüil'uu ya, ljo' ñ'oon cüitaan ya, ljo' ñ'oon macanna' la'non, ljo' 'nan l'aa ya, ljo' 'nan luii, ee nmein' cüila'nein ya. Mateo capítulo 26, versículo 42. Maquia cuii ts'an na nljei jo' jo' nndëë ntsi'nan' ts'an cuii 'nan na matsi'montyë ya ndëë yo' luaa cha' na nliu' ya ljo' 'nan na matso jo' versículo na cuila'nan ya, ntyja 'naan' voluntad 'naan' Ty'öts'on. Cuii ts'an tsi'nan' ñequio ñ'oon tsco versículo waañeen. Cuitjöchen na nla'nan ya na ñequio ñ'oon ndaa. Aa mandyee' ya cuilac'ua nnda' ñ'oon waañeen, cuilac'ua voluntad. Mateo 26, versículo 42, cuilac'ua nnda' ñ'oon voluntad. Venga tu reino, hágase tu voluntad. Matso na luaa ñequio ñ'oon ndaa. Jndë jo' tja nnaan' na jndë we ndii' na ntseinein nnon Ty'öts'on, tsoon: Tsotyë ya, xen xocandëë na ncüinom' na' na wi' na ntjon ya, ñincuaa caluii cha'xjen na l'ue ts'on' 'u. Aa cuila'nön' a ñ'oon voluntad? Ee ñ'oon voluntad luaa' ljo' 'nan na l'ue ts'on Ty'öts'on. Hágase tu voluntad, cuil'uu ya. Jesucristo jon quia na jndë tendyoo' na nncuaan'hin, jndë tendyoo' na nnt'ue nn'an jon, tyocan na, tyotseinein nnon Ty'öts'on: Ta, matsoon, jeen l'ue ts'ön ya ndo' jeen macan'a, xen cuito waa chiuu ya, Ta, na tyi'ntjön ya na wi' waañeen oo tyi'ncüinon ya na wi' waañeen. Xen cuito waa cuiichen na sei, Ta. Sa mañoon' matso nnda' ta Jesús: Sa nchii matsë'ntjön na caluii, Ta. Xen nchii, xen na nndëë ndo' xen na tyi'nndëë je', sa yuu na macanna' na nluii, nluii chiuu waa na l'ue ts'on'. Xen na jaa nn'an ya na cuila'nön' aa na ta Jesús tsoon nnon Ty'öts'on: Xen ta'nan chiuu ya, Ta, na ncüinom' na' ja, tyoquen xjen 'u. Caluii chiuu na 'u l'ue ts'on'. Xen na jaa cuila'nön' aa cuii 'nan na tyquiaa ta Jesús, je' jaa na m'aan ya tsjoonnancue waa, nn'an ya, jo' aa jndë seitiu' 'u ljo' ts'ian na 'u tuiindyu' tsjoonnancue waañeen? Aa maxjen tuiindyu' 'u je' na ntsa' 'nan na 'u l'ue ts'on'? Chiuu waa matsei'non' 'u? Aa nchii tuiindyu' ñjaanñe tsjoonnancue waañeen na cantyja 'naan' 'u nlaquioo' na nlat'maan' xuee' Ty'öts'on tsjoonnancue waa? Ndo' chiuu waa na 'u m'aandyu' tsjoonnancue waa? Mache' 'nan na 'u l'ue ts'on' je'. Mache' 'nan na ma'nan na Ty'öts'on macue' nchii luaa' l'ue ts'oon. Jesucristo tsoon: Macan'a, Ta, sa xen xonndëë, caluii yuu na 'u l'ue ts'on', nchii yuu na ja matsë'ntjön ya. Sa aa cuiquen' yo', jaa na m'aan tsjoonnancue waañeen, jaa nchii cuil'uu nnon Ty'öts'on: Chiuu waa na 'u l'ue ts'on', Ta. Jaa cuitsë'ntjön ya Ta, jaa cuitsë'ntjön ya Ty'öts'on. Jaa cuil'uu ya nnon: Luaa, Ta, nein ncoo' ntyji ya 'nan meiinñe ts'a ya, na tia meiinñe ts'a ya, ñjaanñe tseijom ndyo. Aa mayuu' 'u tyi'l'ue ts'on', sa ja matyi ja luaa' l'ue ts'ön, Ta. Jaa cuitsë'ntjön ya. Ndo' Cristo quia na tcaan na ncüañom' Ty'öts'on jon ñequio na wi' waañeen, mañoon' tsoon, caluii yuu na l'ue ts'on Ty'öts'on, nchii yuu na l'ue ts'on jon. Sa jaa nn'an na m'aan tsjoonnancue waa jndei' ndyuee ya. Jaa cuil'a yuu na jaa l'ue nn'ön, nchii yuu na Ty'öts'on l'ue ts'on. Jaa cuiquen xjen Ty'öts'on. Jaa waa xjen 'naan ya quio Ty'öts'on. Sa quia na cuil'uu ñ'oon ts'on Padre Nuestro cuil'uu ya je': 'Nan na cuiluii cañoon' luee caluii na' ñjaanñe. Sa na cuiquen xjen, jaa maxjen cuiquen xjen. Maxjen tyoo l'a yuu na l'ue ts'on Ty'öts'on. Cha' tso ndyo ja na cui nndëë na luaa' l'a ya, oo na ntsa'ntjon yuu na Ty'öts'on l'ue ts'on. Cato' a nn'an ya, ja nt'mön ya ñ'oon mandaa' ñ'oon nchii nn'an ya, na cue' cuiluii ncuee ñ'oon ts'on waañeen. Manleityen caminntyjee' na' na ñinquii'chen cue' na cuil'uu, cue' na cuil'uu caluii cha' na cuiluii cañoon' luee. 'Nan na yati cat'mön ya na je', cal'a ya nn'an ljo' 'nan na cuiluii cañoon' luee, aa cuil'uu ya amén. Macanna' je' nluii ya ljo' 'nan na cuiluii cañoon' luee. Ee xen tyi'luii ljo' 'nan na cuiluii cañoon' luee nnon tyuaa waañeen, 'io cha ncüjee' Cristo ndo' ndyonty'iaa' ljo' 'nan cuil'a nn'an nnon tsjoonnancue. Ndo' yuu 'o nn'an ñequio na cuitsa'ntjon nn'an, maxjen nnon jon quen nn'an. Maxjen nnon jon nnequia na cuenta 'io cha. Jo' chii je', xen na nndëë nl'aa ya cuic'ua ndyuee ya, ndo' cat'mön ya, ndo' cal'uu ndyeyuu ya ñ'oon meiinñe, na tancuii nein, na tonti na ncuii nein, na cha'xjen na cuiluii cañoon' luee na nluii na' ñjaanñe, 'nan na macanna' cala'non' nn'an tsjoon ya, nn'an ndyuaa ya, na je' macanna' na nluii ya ljo' 'nan na l'ue ts'on Ty'öts'on. Ta Ty'öts'on, matijo 'naan ñi jaa. Cuiichen xuee cuila'nan ya, cuiichen ntan' ljei' meiinñe, ee niom nta'on chen ñ'oon na cuila'nantye ya cantyja 'naan' chiuu waa na l'ue ts'on Ty'öts'on. Ee jaa jndye versículo na cuila'nan ya. Na cue' cuila'nan ncuëë ya, mein tyiquiaa cuenta ñ'oon na cuila'nan ya. Jo' chii xuee je' na quiöö ya nn'an ya, catsei'non' voluntad 'naan' Ty'öts'on, jo' macanna' na nluii ya na', nluii ya na' quio ndyo ja, quio ndyo 'u, ñequio ndye nn'an m'aan, ñequio ndye nn'an 'ñeen na quia ndyeti na' ñ'oon waa. Cal'aa ya voluntad 'naan' Ty'öts'on.